No. Hallo. Leatgo mii bivdimin dál vai? Juo, dat mus gal lea bággu streamet. Okei. Dat lea gal duođas, dat lea duođas ášši. Dat lea duođas, blá, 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 in mun máhte hupmat. Dien maid galggan bivdit dál. Dien čáhcerávgga. Mun lean váin dul miellagit beaivvi go mun spellen ieš, ovtta beaivvi. Juo. Ja ledjen váin geahččamin dan workstation, dat skal craftat. Ja de mun oidnen doppe bortnján oidno harpoon. Juo. Ja de mun oidnen ahte ojá, mus váilot diŋggat, dat lea gusto dan avá teinat. Dat válddii teinat diŋggaid mielde go manai. No. Ja. Mun ferten veahá bálkká ahte Ja, ja, veahá bálkká ahte váldit. Ii gal dus ruhta dál šat. Nei, dat lea gollan visot mu ruđa, ja. Mun in leat gollan, mun lean váldán daid. Daid garvvas ovdal ja. Ja, ja. Mun šadden gal veahá, mun šadden vuolgit veahá bivdit ealliid. Oainnát go mun dahkan duossa olu njárgi. Ó, mii dál lea? Dat han lei tøffa. Dat lei dakkár, mun in dieđe mii namma lea sámegillii, muhto dakkár fyrtårn, iigo leat? Na juo, dat lei ge, mun lean ge mielas dahkat. Dat, ó, dat geavvel ja beassá čohkkát. Ja, ja duolji mun vel bidjen láhttái. Oh, gea. Vuordde, mun čohkken báldii. Munnos ii gal gáffe nai leatge. Oh, gea, de ii dál go koronavennlig. Dál. Ja, ja. Mun mannan, go dat dušše fitná suoji, man ii gildet. Leatgo dego mu ruđaiguin dien dahkan? Ojá. Ojá, dego mu diŋggaiguin dahkan, jahá. Na juo. Mun dárbbašin veahá ođđa biktasiid. Juo, voi dulen, señor Vahka. Gal ii gal ortne, hä? Ja, ja. Na juo, dat lea dál. Mun galggan, okei, dat dáppe vel gal olu, ja mun ahten das veahá bivdit ealliid. Sáhtte, na go, ja, mus vel veahá njuolat, mus njuolat nai nohkan. Dárbbašin veahá bierggu. Mun galggan, señor Vahka, mun galggan vuolgit mearrarávgga bivdit. Juo. Dat máŋgga beaivve plána, mus lei bággu streamet otne go mun galggan dan dahkat. Dat lea stuorra dáhpáhus gal. Dat gal lea stuorra, oalle stuorra dáhpáhus. Mus lei bággu streamet. Gos dáppe gullui vel eallit dáppe? Dieđe dat boazu. Juo. Na gullui, dat lea niski, ahte mii namma niski, mii čeabet. Neck. Mun in dieđe. Dat gullui dáppe harramin juste, muhto gos dat lea? Dál, dál mun gávdnen. Ei. Muhto gos ruovddit dál? Suddá, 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 suddá. Ja mun jurddašin dieđusge mus lea bággu vuolgit streamet dál. Juo, juo. Mun jáhkán mun gaskavahkuid streamet. Mus lei bággu vuolgit go mun galggan, no, dan mearrarávgga bivdit. Okei. Mo go dus manná? Ruovddit suddamin. Hä? Suddamin ruovddit vai maid? Vai mo manná maid, hä? Na nie, muđui eallimis. Na gal manná bures. Mun ledjen spellemin Battlefield, dat manai oalle bures, vaikko ge táhpen. Mun šadden nu, mun šadden oalle čeahppi. Ja. Battlefield 1, ii, ii dan. Mun dieđán gal mii lei somá mu mielas, muhto suddu dat nogai, das ii mihkkege, dat lei ahte Battlefield Firestorm. Dat lea, ja ii, muhto dat Battle Royale mode dan. Jahá. Mun liikojin dasa, muhto go das ii dat mode spellan, dat ii go, ja das hui heajos dat balansering, dat bissubalansering ja diet. Juo. Dáppe gullo han čeabet dáppe harrame, gos dat lea? Dál. Dáppe, vai dáppe lea biebmu go mii galgá. Juo, go dego dážžut. Juo, ja mearrarávgga. Mun lean goit Gáijoga nai bovden. Oaidnit boahtá go. Ojá, mus han ohca dievva. Jahá. Ja dulen, ja dulen, dulen, dulen. Ahte jorggiid. Na visot váldit dan, gurret oza, mus lumma dievva veahá mii. Juo. Ii, mun bessen geahččat Eurovision. Dat lei gal nu somá gal. Helt somá. Dušše váivi go Israela lávlla, dat lei muslima artista, mii lávllui Set Me Free. Dat lei veahá dego nie, oh my God, altså Israel. Dat ii leat duohta. Dat lei duohta. Ja. Dat lei buorre lávlla gal dan dihte. Dat lei gal veahá. Veahá bizarre. Na, ii, ufint. Eanne gal das birge. Oaidnit dat boahtá go dat Gáijit. Dat lea, oidnen, dat PUBG spellemin. Juo, mun oidnen. Gal vel. Oidnen Gáijit dan namma iige ahte galgá, gal doppe mun spierkui, mun vázzen siirret. Aha. Ja de. Gáijit dat oinnii namma iige dan harpoon. No. Ja de mun ledjen ge doppe čohkkámin, bargamin veahá, ja de oainnán, ojá, gea, mun sáhtán gusto harpoon ráhkadit, muhto mus eai diŋggat. Dat mu bivdoverdde lei dolvon mus diŋggaid. Gal dieđát. Gal dat veahá bálkká gal ferte váldit. Duo lea niski. Čeabet. Čeabetmális. Dat lea okta diŋga mii lea buoret go čeabetmális mu mielas. Na. Dat lea čeabet mii lea leamašan ommanis olles jándora. Ja dat lea juo, muittán dan birra. Dat suddá njálmmis. Ja dat sausa mii lea. Mun sáhtán, dat šyvá, mun in dieđe, dat čáhci. Dat han lea máihli. Na máihli, dat lea nu čalladin. Erenoamážit go dušše sáltti ja bihppora dárbbaša. Just ja. Man olu tinna ba dus? Mus leat vallá olu. Mus lea 18. Ojá. Ii de, dat mun gillen jearrat. Ja mus lea Máttel olu muđit. Just. Mus lea dál, go geahčat, mus dál vieksáni. Mus guokte vieksábeasi dál. Válddán nuppi, muhto doaibmá dál vai? Juo, nuppi vieksábeasis, ahte dunnje veahá honnet go sála. Okei. Jahá, buvttán dieid du diŋggaid. Mii dat lea, mu mobiila. Nie. Ii, ma dieid. Ii ma goit dieid hála, ma hálan dieid, diego lei. Cheating, just det. Dat dat lei, juo. I'm not cheating. Gos dat čuožžu? Abyssal Harpoon, okei, de mun oainnán, juo. Juo. Dette, muhto go kitiidna lea, dat han lea gazzaávnnas, ja mus lea seamma ávnnas. Nugo. Gazza. Nugo lea. De geahčan gos dat mun dolvon dieid mu nuppit. Dále. Dieid mu nuppit. Maid dasa dárbbaša, vuorddal. Abyssal Harpoon. Fine wood ja leather scraps, okei. Fine wood mus gal galgá leahkit. Mun jáhkán. Juo, vai man olu? Ii, vuorddal, mun lean vissa geavahan fine wood go mun orun dan mu stuorra viesu. Oi, okei, na ferten. Ja leat go vuolgit njeaidit. Ja mus gal moadde fine wood dáppe leahkit. Fine wood, dat lea soahki mii dat fine wood. Birch. Duole, mus lea golbma fine wood. Á! Na, muhto ge dat? Just dan. Gillet vuordit veahá? Gosa leat mannan, leatgo gávdnan soagi? Mun gávdnan dáppe vel pine. Ii, das ii leat, das boahtá corewood. Ja go boahtá sihke das. Ii, ja, in dieđe vel. Mun dieđán mus galgá dáppe leahkit, mun dieđán njeaidán moadde soagi. Soitet mieskan dál. Dáppe lahka dat leat veahá maid hima, váralaš eallit. Men dál. Boahtá ooze. Nie. Okei, dušše riekta, dat lei dušše dakkárlágan muorra, ma bohten. Mun oainnán, mun sáhtán dahkat ooze bomb, jus mus dal lea ooze homma. Á, just dat ges njuikii. Muhto mun lean váiban. Ii leat váiban. Mus lea nu guhkes beaivi lea. Muhto mun lean beassan oaidnit bohccuid odne ja nie. Dat gal leat guhká, há? Juo, gal. Muđui mun gal birgen dáppe. Dáppe gávpogis, gilážis moadde beaivvi vel. Ovdal go mun de ferten vuolgit. Dál mus gal soahki, mun duolle. Gal lea fine wood. Ii, dál mun in fine wood ollenge. Eallimin ja. Ii de, ja dáppe lea dušše. Dáppe dušše beech. Juo, mun dáppe lea birch. Mun viehkalan dál. Mun dieđán gos lea birch, doppe mu ovddasruvtten. Juo. Ja manne doppe. Dát gal dábálaš, dál jáhkán dábálaš muorra. Dies leat vel guokte soagi dien njárgga alde. Mun gal vuorddán dás dušše dego. Juo. Mun lean dáppe, mun jáhkán muhtin guđii veahá diŋggaid. Dál mus veahá dat tinna, dat flint. Duol. Juo, njuolaide. Juo. Giitu. Mun málestan. Oi. Oi juo, dus lea mannan nu buorit, dat málestit, mii oainna. Ja mus galgá nai leahkit dáppe blob, mii leat blob, ooze. Jus gávdná vihtta ooze doppe. Gea, mus lea spiidni dálu siste. Ohoi. Diet lea unna biro. Vai mun guđđen mu uvssa rabas. Danne dat lei. Dan dihte. Gal dus lea guhkes seaibi. Leatgo goddán dan biro? Juo, juo. Juo. Dál lea gal. Oh, dat lea, altso, ja mun vuohtán dál ahte go mun deaivvan iežan neabi ja juo, neahpi mus lea dušše. Ja dat lea nie 5-, 6-, 7-jahkásaš. Ja mun, dat láve uvssa ja ii giddet. Oi, ja de beassá. Ja mun dieđán, mun in gille dahkat nu mo go mun ledjen mánná, dat muitit mánná. Mun gal dušše geahčan dat leago nu. Oi. Gula go klassika, ja sáhtán. Gal dus lea guhkes seaibi. Ja. Dat mánná han lei go ii lean maid. Juo. Mun dieđán. Ja dat gal dan muitalii ja mun in ain gille han. De mun lean váldán fine wood, mun čullen duon lofta soagi, ja de bovan. Juo. Mun oidnen ahte go lea ooze, de sáhtát dahkat ooze bomb. Juo. Ja muhto ale. Mun in dieđe. Vaikko mun. Nie, mun in dieđe, sáhtát, mun in dieđe lea listtas. Dat lea go leat sin geahččan, ja gávdnan Abyssal Harpoon ja de oainnát go lea ooze, sáhtát dahkat dien ooze bombaid, nie. Muhto leago nu ahte dat buollá dat vai? Na, in mun gal dieđe. In mun gal dieđe. Muhto dieppe lea hui lahka ooze, dieppe gos dat mu viesu lahka, doppe lea ooze. Dál dieđe, leat ruoná diŋggat diet. Juo. Danne mu eallu, nie mus lea mannan nu buorit dáppe ahte spiidneeallu. Mun jáhkán mun dušše vajálduhttán dieid biebmat, dat lea go veahá unnon. Vajálduhttán dieid biebmat. Na, dieđusge gal nelgon. No, de gal lea, gal dieđát. Dál báhtarit go ii šat gille. Mus lea dáppe vaikko man olu, dain olu, mus lea dieđus bronsa dáppe, muhto ii mana váldit mielde. Ja, uf, dat. Nu goit lea. Makkár mii geahččat dáppe gurret, vai maid mun vel sáhtán váldit mielde. Ja galgá mihkkege annoles. Geađggit, de muittán dávas geađggit, dat lei mu viidnevuoššan. The fermenter. Fermenter. Jepp, lea diŋga maid sáhtán váldit mielde. Lávet go geahččat Eurovision? In. Manne? In mun leat riekta goassege beroštan das. Dá lea. De mo bođii. Olu dráma doppe, muhto Israel lávlla, men Set Me Free. Mii gal, Israel gii lágida? Ja, dán jagi gal lea. Dán jagi lea dat Hollánda. Na ja. Mii dat lea, mu dihtor jorrá Valheim. Mun geahčan leat go mus eanet ooze, mun sáhtán ooze-bombbaid dahkat. Juo. Mus eanet ooze, guokte. Galget vihtta leahkit. Mus lea vaikko man olu dál, juo. Mii dahkat ooze-bombbaid. Válddán mielde. De olu ja olu, dat lea moadde. Dulma váldit de mu ceabhit. Šadde gudnon. Mus lea gal buorre FPS, mu hui, hui, hui. Ahte bisánin geahččat du. Ahte gal mu diŋgga go dahkan nu buori suoji ja. No mun sáhtán maid dakkár dulaga biktasiid maid ráhkadit dál. Muhto gal goit, mus dušše dakkár trollbiktasat. Aha, leat gal albma stállu. Albma troller. Yes, dá mun dagan Abyssal Harpoon. Yes, okei. Mii maid galggašeimmet, okei, muitte dan bombba. Vuorddal. Muitte. Ooze bomb. Veahá 10 ooze dáppe, juste dat mus eai leat, muhto doppe lea eanet ruoná, go mii dahkat maŋŋil. Juo. Ja go mun jearan dan dušše olmmošvieru dihte, jearan dan, gáigu álgá mielde bivdit. Jus ii leat dáppe dál, de ferte beare boahtte háve. Á, ja. Su iežas sivva, he? Movt dat doaibmá dat oaggunhommá? Ja lea fas mannan oaggut. Galggan go mun oaggut? Vuordimin du. Veahá organiseremin dáppe lean. Mus eallit billistedje mu gilvvagárddi, mun ledjen gilván rušppiid ja. Spiinnit dat billistedje visot olles dan mu gilvvagárddi. Mun ledjen gilván rušppiid, dat manne borrat. Joo. Kom igjen, dál. Dál. Ii go dál. Dál lea ruska. Ruska dál. Geassi dál ge? Ain ge mus lea giđđa? Ja mun ain. Jus dat ii doaimma, de mii dáppe, de don it deaivva, no. Deaiva. Jaha, joo. De lea 30 bait mannan endorii, duššái. No joo, vel duohta. Boahtá go guolli? Dieđusge go okta Mun han lean vaikko man olu guliid, mun in gille dál vihttá. Herregud, dál orru leamen váttis dál. Kom igjen dál. Divtte leahkit, ale gease, ale gease. It don gal máhte gal dál oaggut. He? Na, muhto mus go. Oh! Oh, kom igjen. Oi, oi, saakeli jo. Kom igjen dál. Boađe. Boađe. Oh, kom igjen. Boađe. Lea go lohpi bivdit? Juo. Boađe, dál lea lahka dadjat. Ja. Oh. Ii, de gal orru máhttimin. In mun goit dat máhte, gusto. Na, vuolgge, vuolgge, vuolgge. Leago dat luck vai ii oro máhttimin? Mun gal jáhkán dat lea go in máhte. Na leago dat buot luck vai ii? Mus go hállja, hallo. Leat go gullan hállja birra? In. Na, dolin lávii ná leahkit, ahte ovdal go dan olbmot vulge merrii. Jaha. Ja lávii bealohállat eamidiin, ovdal go vulge, no, oi, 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 geađgi, geađgi! Ándagassii, mun dadjen ila maŋŋit. Oidnen, go mun ledjen dan alde vel, ja, ja, oidnen guhkkin. Dat gal lea geađgi, gal mun ii leat mearka vai ii. Na juo, muhto hállja lea de dat, ahte dat fiskelykke. Jaha, juo. Vel mii galgat eamidiin vághallat, de boahtá. Hei, guoibmi, na mun galggan bealohállat, mun masseren. Oi, ja, mii galgat nie suohtastallat, ii leat dat mii. Na, muhto dat han lea barggu dihte dahkamin, na mun, na, dat lea lohpi. Dat lea lohpi, ferte veahá. Ferte veahá vághallat. Ja, mus gal lea dat válmmas dál. Juo, buorre. Ja mun muittán, dat lei ovtta geasi. Mii leimmet doppe min, doppe lea mis, doppe lea stuora maid jávrrit. Doppe lea vaikko man olu jávrrit, dat ii leat nu stuoris, muhto olu jávrrit. Jaha. Mas dat vel vaikko man olu guolit, rávddut ja, just, ja sáiddit. Ja in mun lean nu čeahppi sugadit. Ja. Oahppan, buoret sáhtášii maiddái. Ja. Mun in lean nu oahppan, muhto de, dat lei okta dain mu oambeali isit, dat lei mielde. Ja galggai mu veahkehit bidjat firpmiid ja oahppat ja nie. Oahppat daid firpmiid ja nie. Muhto de maid fuobmán, na, muhto mun galggan suhkat. Na, muhto álgen suhkat ja galgen vuohpat ja de kommenterii ahte na dus gusto lea hállja. Oi ja. Muhto de mun orun muitimin ahte sus lei veahá problema ahte ii leat iežas. Altså mu oambealin, mun ovdal ledjen veahá, dat lei dakkár kald krig su gaskka. Ja. Ja mun dušše dadjen sutnje ja de ahte go nie vuolgge orrut, de mii veahá hállja, dus mas lea nu lahka dat. Ja lea go vuolgit dohko lávvui ja, na, 10 sekundda dat leat geargan. Ii son jiena dan maid dan maŋŋil. Ja. Gea, mii mu ovdabealde. Okei. Unna borjasa oaidnán, mun alde borjasa oaidnán. Guolli. Guolli. Vai dat lea? Mana áigu. Geahča geahča njuolain báhčit. Juo, vuot. Dál ge bissan ahte báhčit, muhto provoseret dan. Mun gal várra báhčen njuolain. Dál lea, lea. Ánne gal. Juo, oaidnán mun. De oinnii munno. Oi, ja dan. Dat lea gitta, dat lea gitta, dat lea gitta, dat lea gitta, dat lea gitta. Vuoi, vuoi, gosa mun galggan dahkat? Vuoi, gáddái, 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 gáddái. Gáddái, gáddái, gáddái. Johtilit, johtilit, johtilit. Å, herregud. Ja dat gal olu, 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 dat gal olu DMG dál dat diŋga. Oi, dan sáhtán bálkon olgo hálie. Okei, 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 okei. Dat lea gitta, dat lea gitta, dat lea gitta. Gáddái, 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 gáddái. Yes. Yes. Helge, mun gal sugan dego gárrenolmmoš. Mun gal njuolga nagut. Helvete, juoččo. Dat goal bealde báhčá, gea, oainnát go. Dat lea dego beana. Juo, mun oidnen, mun oidnen. Ahte nu skal de sáhttá jorgut. Čeaibáikki. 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 Čeaibáikki, čeaibáikki. Dai, mun sáhtán Sámiráđđái muitalit ahte mun barggan dakkáriid. Ne, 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 dat lea geađgi. Oi, stállu, alde stállu. Na, dat ii sáhte leat nu. Dat ii leat nu politisk korrekt. Ne, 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 ne. Gea borrá, goddá mu nie stállu. Na, lea go beana, juste go beana dat. Ne, lea. Mun juiken earret, mu áiggun báhčit. Okei, dat manná geas, gáddái, várut. Ii buorre ala. Geahča, dus dat ii leat luossa mihkkege. Geahča mus dat guolli. Na juo. Ala, dat Oi, oi, oi. Dárbbašan, dárbbašan. Dá lea gitta, lea gitta, lea gitta. Ei, ei, ei. Dárbbašan, dá, dárbbašan. Mus nogai stamina, mus nogai stamina. Dá lea gitta, lea gitta, lea gitta. Oi, dat go nohká stamina, dat in nagot šat doallat. Gotte johtilit. Mun in jáhke ahte mu buiku lea nu beare ávki das. Mun ferten eará, mun ferten eará. Dohko dat lea dainna nibenáđain, na, nu. Na, na, jo, jo, na, na, na. Kom igjen. Gal don gal vikka, gal don gal lea fast. Oi, oi, oi. Dá! Dá! Dat válde vist diŋggaid. Dulna suola. Mun godden dan, mun godden dan. Na jo, na jo, na jo. Buorre dii fantse. Egal. Láhtte gal leahkit somá, mii goddit vel ovtta. Jo, jo, jo. Mun ledjen gávdnan dakkár scale ja dakkár veahá biergguid das. Jaha, na jo, buorre. Mii eat bálle Sámiráđđái muitalit, mii mearrarávgga bierggu málestit dál. Dat veahá. Dat ii leat nu politisk korrekt dat bargu maid dahken. Nei, nei, nei. Muhto gula maid. Has dál, mun dál. Ja, dat orru máhttá ge mu borjjas deaze gal. Dál dat gal darvánan. Iige dá mana hoigat olggos. Jo, nie. Ale dájo. Ale dájo. Vuordde, mun, ale, ale, divtte, mun ii leat dakkár mearrasápmelaš. Mun hoigalan veahá, nie. Joo, don fertet gávdnat dakkár mearrasápmelačča, mun sáhtán veahkehit. Mun in leat nu beare čeahppi. Duolle, na jo. Duolle vel. Na, mii gal válde vel nuppi. Muitte vai jorgga seamma guvlui, dat ean dat vuostebiggii vuolgge. Hä? In mun gal vuostebiggii vuolgge dál. Oainnát go duolle mun nu veahá ahte olggobealde dieid dakkár stuorra beazi mii lasta. Oainnát go duolle? Joo, ja diet lea váralaš báiki. Joo, diet lea dat jeaggi. Joo. Jeakkis lusta, doppe lea hui olu láddánat. Oho, doppe gal de, mun gal dakkár. Doppe olu. Doppe lea sihkkarit, doppe lea sihkkarit vaikko man olu náve, ai dakkár. Joo, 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 joo. Áisto, mun sáhtán vuoššat measta, go mun ollen doppe. Vai leago mis dakkár cauldron? Ii, muhto dat lea oainnát, dat lea vissa dan veahkkegoallan dahkat dakkár fiinna suoji. Inge, ale dájo. Mun gal juo go ovtto dakkár dátni dahkat. Oi, ja, na joo, na joo. Dáppe šat dátni. Na joo. Sama na dá. Mun gal de mus lei, man olu veaiki doppe. Joo. Jus manat mu streama geahččat, de oainnát kártta, man olu veaikki, mun lean gávdnan dieppe. Joo, mun dan streama. Geahččat dan streama, beaivvi kártta. Alt-tab veahá jođánit. Joo, mun geahčan dan botta dáppe. Mun goit moddii bidjen. Dat lea goit sullii 12 sekundda maŋŋelis. Mun geahčan boahtá go čáhcerávga. Å, herregud. Ohoi, dat gal lei vaikko mo nu. Ja no ollu, mun sat nagan de suollak. Muhto deháležžii Veaikemeahcci. Ai, mai. Veaikevárri. Ii Veaikevárri, oi, muhto Veaikemeahcci. Svappaskog. Muhto dat lohká, de láhkái, muhto mii leat bargan lahka gátti, Veaikevári olgolii. Goainna álo mun sat gádden olu gurutbealde, oi. Oi, mus ii leat biegga, hä? Dál lea biegga. Ja. Mun gullen Veaikevárri, das ollahii namma. Jaha. Dolin leamašan. Ja dieđusge. Doppe lea dolin hui buorre guohtun leamašan. Doppe lea hirbmat jeagil just dan Veaikevári báikkit. Oho, gal. Mun jáhkán moai letne dahkan ovtta diŋgga boastut. Na. Moai namuheimme dan čáhcerávgga, maid galggaime bivdit. Dat lea čiehkan. Oi ja, dat gal sáhttá leahkit. Nu han láve, nu mun lean gullan ahte dolin eai láven, oassis ovdamearkka, dat galget bivdit albasa. Oi ja. Ahte go galget bivdit albasa, de ii leat lohpi dadjat albbas. Oi ja. Go de dat gullá. Ja de manná čiehkat. Oi ja. Muhto mun lean gullan ahte dat lea, go don galggat dakkár sáivajávrái bivdit guliid. Doppe ii oaččo maidege jietnallat. Muđui dat eai boađe guolit. Muđui dat sáivaálbmot ii luoitte dutnje guliid. Na jo, vai, mun jáhkán mun oidnen juoidá. Gos? Doppelis, veahá doppelis, orui go juoidá njuike. Njuolga ovddasguvlui vai? Joo. Muhto mun oainnán dego suova, ahte dat de gal dego gal de dakkár. Duo lea, oainnát go, oainnát go? Gos lea? Ovddabealde. Duo. Juo, juo, ovddabealde. Váldde borjasa vulos. Oainnán, na mun oainnán. Gos lea, gosa manai? Dulen, dál! Mun báhčen njuola. Gosa manai? Gosa manai? Na, mun dohko. Mun jáhkán, mis oidno ila lahka gátti leahkit, hä? Juo, jáhkán, han lei just dáppe. Dál, dál, váldde borjasa vulos. Dál lea. Jorgga, jorgga, mun gullen, hä? Juo. De, de, de! De gáddái, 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 gáddái! Gáddái, gáddái. Lea go de báddegeahčen? Juo. De mat nusko svaldehir. Sat vázze. Sat vázze. Lea go, na mun gal lahka gátti lean. Juo, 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 dat lea. Manná. Mus nohká de stamina. De nogai, de nogai, de nogai. Muhto boahtá go maŋŋái, vuordde. Boahtá go maŋŋái? Juo, dat boahtá maŋŋái. De, gáddái, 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 gáddái. De vázze. Oainnát dat rohka mus gal báddegeahčen gitta. Vallá logi, han dal lea goit gusto. Aha, kato, kato, na dahká gieđa vuollái, hä? Mun lean váiban, váiban. Oi, dulen go bohte stálut. Ferte stáluid soahtat, gotte stáluid munnje. De beasai, de beasai. De lea vas gitta, lea gitta, lea gitta, lea gitta. Ii, de beasai. Dulen stállu, mus stállu dál, gotte johte dego jámán. Uf, dáppe lea šamána. De lea vas gitta. Ii. De manai, manai. Hállo. Hállo. Mainas dál sávdno, lea ná mehiin, munnos lea hirbmat bargu dáppe. Dál lea gitta, dál lea gitta. Gotte dal dieid, gotte dal dieid, johte, na mun ii sáhte, jámán. Na vaikko man olu. It go sáhte veahkehit? Mun vártán ala čáhcerávgga dohko. Ii mus gal stamina. Mun jámán ede. Dulen jo. Dál vas gitta, ii. Mun gal jáhkán ila lahka, boahtá leahkit lahkus guhttát go dat muhtun muddui. Uf, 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 mun jámán, mun jámán. Oi, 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 mun jámán, mun jámán, uf, mun jámán. Oainnát go man unnán heagga mus? Ja, mun oainnán. Gos lea, manná? Dál manná. Ii, dá lea čáhcerávga. It nagat vel vaggalit? Dáppe han boahtá vel okta dakkár dwarf. Dat lea vel dakkár okta náskkas. Uf. Dego mun jáhkán dahke. Njuike fatnasii. Vuordde. Moai čáhcái, moai čáhcái, doppe nu olu stálut. Mus unnán heagga. Ai, mun gal boađán dál fatnasii. De manná, ii, dál lea, dál lea, dál lea. Mu dat measta borrá doppe. Borrá go du? Ii go boađe? Vuordde, vuordde, ii, vuordde, vuordde, vuordde. Mun doalahan dáppe. Je, vuordde, mun. Ui, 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 ui. Mus unnán heagga, ii leat leaika. Gos dat lea? Dat dohko nu guhkás mannan. De, mun fatnasii. De gárggai, de gárggai, de gárggai. Mun dagan dakkár drive-by. Voi, mun in sáhte njuiket čáhcái, mus oainnát unnán heagga. Dál lea, dál lea rávga. Ui, ui, gos dat vuoi, mihan. Dál lea, dál lea. Dat borrá dieid stáluid. Balle lea go sen, dat fertii heagga ahte dan stáluin sohtu. Dego stáluiguin. Boađe lagabui, mun in sáhte boahtit dohko nu guhkás. Hállo, mun lean just gáiddi sain. Dá vuordde, dás lea okta njuolla vel báhcán. Boađe goddit, dás lea okta, dás lea okta. Ja mun. Mun beasan dán vaggalit álggos. Nie. Dál lea goddit vist. Ahte gal ala, ala, ma logi stinga gal. Dá goddit mun nu stáluid. Visot stáluid lean goddán. Ii, de gárggai vas. Dat lea buorre, ii mana gosa go beassá, nu guhká beassá lahka leahkit. Jorgge, dál vas jorgge. Goddet go, goddet go? Stálut, dál vas bohtet. Ii mun oro nagodeame goddit. Dulen juo. Dál vas, dál vas. Mun se billu vai vázze. Typiskt. Okei, geasán veahá gáddái ehke. Ii beasa, na ii beasa nu guhkás. De vas beasai eret. Amma dat manai go dego mun sil vantse, hä? Juo. De manai. Juo, manai gal. De vuolgá. Juo, ojá. Oi. Ná. Ii dat goda. Gos dat manná leat dat návllit? Dulen juo. Juste dáppe ullit vuola beare. Martta, mii eat borru. Oda golggan dohko. Gávdno go ii návlli. Nei. Ii oidno go gildimin gostege. No lea just doppe, just doppe dat fiovdnas. Ja fiovdnas. Just dat veahá doppelis. Veahá guhkkin. Muhto gea go stuorra bárru. Galle návlli, 80 návlli dárbbaša, hä? Juo. Ja, na vulge ruoktot. Dulen juo. Juo. Ja mun lean nu guhkkin, hä? Nei. Uf. Veahá. Válde mielde diŋggaid, in dieđe. Juo. Veahá baicca mun vikkan fillet dohko min geahčai. Juo, veahá lagabui dohko min ruovttu. Veahá mii fertet baicca álgit áidut. Áidut? Dat lea. Na, muhto nu ahte meahttá, ahte áhčči ii boađe sisa. Oh ja, juste, juo. Mun sáhtán bidjat áiddi, na dat ii mana gosage. Dat čáhcerávga. Juo. Na sihkkarit gal. Ja nubbi sáhttá, vai ii dat, dat ii ábut, dat manná liikká. Na sihkkarit. Muhto mun jurddašin ahte nu ahte dat stállu ii boađe sisa. Na juo, ahte juo. Muhto nubbi sáhttá áiddi dahkat birra dan botta go mun doalan dainna harpunain. Na juo. Sáhttá áidut dan gáddái gitta. Dat gal sáhttá visot borrat dan áiddi, dan áiddi vissa. Mun ferten geahččalit. Juo. Dá lea dakkár empirist geahččalit. Ja, lea dat berissan doppe. Ja. Ai, mu mielas mii leimmet mearrarávgga leimmet bivdit. Oi, dan. Bistiimet ges man dulen stálut. Dál mus manai, bođii, gosa manai, joku njárgii dál. Bohte vel ain stálut. Go eai heaitte boahtimis. Ja duohko vigget, dan mu gilvvagárddi, duohko vigget. Adze, workbench improvement. Meahka mus lea jo adze. Ii leat go mus. Dál lea. Dál mus lea. Dál mus lea adze. Dál. Na leat gos mun scale. Mun in muitte galle lei. Ai, lei go gávcci, dodden dán. Manai, ma gos mun šovtta. Manná go mihkkege dahkat? Mun in dieđe, mun in. Vihtta, vissa manná juoga dahkat. Ja. Okei, ba geahča, ba geahča. Vai ge vissi? Vissi. Makkár vissi? Juo, vissi. Na, stuorra helge. Dat mu gohtai. Juo. Oho! Oho! Dulen juo. Dat mun sáhtán mális. No. Muhto váldet dat eai, na, dat eai buole. Mun de váhte knup dán beallái. Dat mun jáhkán sáhttá oažžut, dat mun dáppe dán bealde. No. Dulen, na mun ahte dat manná dohko bajás, dat mu toartna nala dohko veahá borui. Juo, na ovtta šittan eallima dál. Nu mu eat, no, jus mun attán kollegat dadjat. Jaha. Vettii mun gohčoduvvá. Juo, vet. Dulen, dat ádjána bassit. Na, mun gal in gille dakkár rare guliid borrat. Oh, okei, cooked serpent meat. Mii dat lei? A good slice. Two duration. Mun ožžon go juogalágan reseaptta? Vai mii lei? Nice. Oh! Dat lei. Geahččal borrat ovtta, geahččal borrat ovtta. Ii, mun in bora ovdal go lean dohko bajás gorgŋon, lei mádde? Mii dat lea maid mun bidjen? Ai, biergu. Eai válmman dát ollenge, hä? Halo, don darvánit dies vai? Oi, dohko, gosa, mii dál geavai? Don leat darvánan láhttái. Dakkár server breakdown, mun jáhkán. Ii, ii. Juo, vai dat bierggut eai válmman ollenge. Jáhkán dat lea server. Mun loggen olggos ja boađán sisa. Juo, vai dat go geavvá. Ja mun jáhkán dat lea server breakdown sitten. Mun error, error. Ii lean jurdda ahte. Ja, na mun nai loggen olggos. Jaha, okei. Jaha, álgá dat mu server ođđasit. Dulen juo. Herra tilli pes. Ja geargan borrat, mun gal in, mun jurddašin, mun ferten seastit, mun dassá go toartna nala. Dahje mu viesu nala. Failed to connect. De, dá mun lean. Mun in vel, dá mun lean easka. Dálde. Dát gal juoga, jáhkán, juogalágan darvánan dat biergu oainnat. Go dat ii lean vel dáppe. Ii dat válmman, ii de. De mun ožžon eret. Ai, dat gal ožžon coal, nie. Oh, muhto mun áibbas dan, mun šadden dan meare goikkes, go dáppe lea čáhci dál giđđat min luhtte, vel šaddá go visot njuoskkas juohke báikkis. Ja. Muhto dieđusge go man assigii vel ii leat njuoskas, jus dáppe lea dakkár duolba stealli vai duolba en ganger en, ahte dat lea measta 100 % dat lea jeaggi. Ja, ja. Muhto dat dáhki dahkat munno vissui. Juo. Mun goit niettiin mu serpent scaleid. In dieđe juosat. Na maid daiguin sáhttá dahkat? Mun in dieđe. Mun in ožžon. Vai mun in mannan geahččamin dan nuppi workstationis. Dat gal juoga. Bronze nails, ojá, dat ii gáibit hui olu. Ii, mun in go oaččo mihkkege. Miscellaneous. Muhto ii, ista galgá ieža dahkat, ii sáhte mun suorttii juo ieža dahkan workstation liikká. Mii lean veahkkin maŋŋil boahtá. Iron. Ojá. Mis dat dego lea iron? Lea go moai doarron Eldre vuostá? Ean leat. Na, moai ferte sihkkarit dahkat, dat oažžu juo, dat lea. Ojá. Na, moai borre de nie, ja de moai vulge de dan boarana goddit. Juo, moai dahke go dáhki dohko bajás. Na de dáhki nie dahkat. Manne? Na go oaidná man njuoskas ja Maid? Go hitta grabbar. Vuordde, mun ordnestan munno dáhki. Nie ordnestan. Aha. Mean nohká. Ieš lea man uris. Ei! Mii? Hä? Oainnát go? Mii áhkkin sáhttá rávkat oidnot. Ei, oi. Ei, ei. Jaha, gohta mun aldahkán. Na, čohkká de. Ii, vuordde, mun dagan álggos. Na, buorre lihkus dat Eldre lea dat beare lahka. Ii, ii mannan dása dan. Manná son diesa bidjat, dulen nai. Mun geahčan ná, muhto mun in oainne maidege. Mun geahččalan váldit maŋŋel eret. Juo. De. De mun diesa, nie. Vai, na, ahte go mun dásen, muhto nie gal beaivvá lea duotstui. Dat ii dohko darván, dat ii dat diekkár snap. Ii Snapchat, muhto dakkár. Ole freahkkas, dat ii Snapchat. Manan deike. Nie. Dat mun čuoččun du oaivve nala. Ja. Ja mun čuoččun du oaivve nala. Don beare geava. Na juo, dieid leat sa. Bajehka, mii de dahkat hui johtilit dan ahte darvána. Maid darvána? Ai. Na ahte dat, vuordde go mun čájehan dutnje go boa. Boa vel. Go don boa. Mun 25 jagi boaris. Go don boa. Ja go boan ja. Go don boa. Ja mun oan, ui, vuotte ja gal go, sorry. Okei, mun hadde dakkár vinjudiŋggaid bidjat aktanaga ahte dat, vaikko dat mus lea ruoksat vai go. Mun bijan dál diehko dan, mii dá lea, davvebeallái, dat bijan lullibeallái. Dakkár vinjudiŋgga. Na, muhto galgá go leahkit 45, 26 vai? Vai mus lea 45, 45. Dás dá lea, dá mii álo, dá guvlui. Dá lea luksa, oainnát go? Luksa, bijan lulligeahčai, mun bijan diehko davvegeahčai. Ja mun dajan okta, guokte, golbma, de deaddilat. Vátskko sáhttá? Juogo válmmas? Don go leat válmmas? Okei, okta, guokte, golbma. Nie. Oho. Du ii. Ei. Gohta mun dieđán go oažžu. Sáhtát go duosa nai bidjat, hä? Dakko wood beam. Juo, nu mun dahken. Ii dat mana, hä? Ii dat mana, ii, ahte dat suhkan. Mun dása nai dagan dakkár, okei. Nie. Na, die bissu. A die gal, die ii vuolgge eret, hä? Ai jaa. Šattai ruoná munno. Ai, nie bissu go die, dego lea royal bissu, hä? Na mun geahččalan duo váldit eret. Oi, ja de gahččá die. Dat lea ruoksat, okei, dat lea ain ruoksat. Dulen. Go dat mii ge dien vázzokit. Ja gea, manná go dása, gea, manná go nala ordnet maide? Gea, mun dahken ná. Nie. Meahka maid, jus mii dahkat ovtta čeahki uvssa nala, manná go dat uvssa nala oažžut čeahki? Ii. Sáhttá go ná dahkat? Ii dat vuolgge eret. Mun in dieđe manin dat ii biso. Gea? Mun in dieđe manin dat ii biso. Mun in dieđe manin dat ii biso. Dat ii leat bissu, muhto ii biso. Juo, go bissu. Ii, ii biso. Dat ii biso. Ja lea hárttegis muorradiŋga dat. Dál lea measta juo ahte beassá bajás, beassá nala. Gea, mun dása nai juo ovtta. Okei. Vuordde, mun dagan vel diehko ovtta. Ii biso. Gal lea, ja dat gal lea. Nie gal. Dahken mun vearrut, mun dahken vearrut, gul. Nie. Na ges dat lea dan dihte, dat lea boastut. Nie. Nie. Ale fal dájo. Gea, dá bissu. Bissu. Na gea. Dulen, mun gearggan dahkat. Nie. Muhto mun jáhkán ahte sáhttá leahkit dan dihte go muoraiguin sáhttá dušše hukset ovtta vissis allodahkii. Mii lea mii bissu doppe? In dieđe. In dieđe gal maidege. Mii dat billui. Okei, muhto nuppe bealde bissu, gea, oainnát go? Juo, na ba jus mii dahkat dán dego ahte dál lea gullan beassá geahččat olggos. Munno. No mun váccán dákko, hä? Dáža, dat veahá alternatiiv. Ja, na joo. Gea, nei, mun oppán mu muoraid. Oainnát go, mun viggan dahkat dál. Joo. Mun lean ná birra. Deike. Dál lea go gahččat vulos. Gal juiket, go lea veahá ung og dum. Gal go válruoná dat hommá. Lea. Áiggun dál gal dahkat birra visot ná. Muhto dál ollu vinni, dál nu fasti. Duolle, mun in dieđe ruoktot dat okta. Ja dieđe, ja dá mii gal geargat maŋŋá. Dá mun čohkkán dat borrat dat mu bierggu. Juo. Dolan nai. Oho, lakkara jo. Amma lea buorre. Ja dá mii sáhttit vuolgit dan Eldera goddit, hä? Juo. Jus mii nagodit. Na, mun gal jáhkán, mun gal gulan ahte lei geardda dolan, ahte mun gal čuolan muoraid, ráhkadan dievva dakkár torches ja mii dan min. Juste, mus dat, vai mun in sáhte dollon čuollat, ahte dál lea eal muorat. Lea, ja dáppe lea veahá muora, juste. Mii galgat fire arrow, mii fertet galgat. Vai die, vai mun dárbbašan dolggiid. Ja, dolggiid. Juste. Nie. Áiggun veahá dievvat dat mu hommát. Na mun gal dušše summal bálkkun. No, geargá maŋŋá veahá organiseret. Na juo. Dat maid gillas dálki. Juo, geađggit mun lean muhtin bálkun. De min dat, mun lean dohko bálkun, dii mearridit, gal dat borrat. Doppe lea veahá mat ollu. Diŋggat, dat mearridit. Ja, okei. Na, mun viehkalan de dohko. Juo, mun vieččan dolggi fas dohko. Mun sáhtán vuolgit. Na, ja. Dego diŋgga, mun dego vearjju, mun dat, mun lean goađi, dego váldde ákšu, mun dat, mun gal čuolan, ii sáhte dárbbaš. Level of the neck. Čeap. Bonk. Vuoittán, oh, dat lea. Jus galge oađđit. Oađe, no maid boosta ja de. Jaha, joo. Galle bierggu dus dat rágabierggu? Golbma. Jaha, mus guokte. Ii mannan. Ja enemies nearby. Dat lea sohte mat olggobealde. Ohoi. Lea, ii mannan. Mun gal sáhtán dál mannat. Veldi. Nu go. Mus lea enemies nearby. Na, dat lea veahá lahkalebbui. Ii, mun in sáhte. Mun in sáhte bándu besen. Gos? Mat dáppe leat? Gos dat ruollat? Duot han lea boar. Vai dakko lea? Gole. Vai duole? Bok, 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 bok. Ja lea goaivun, mun dahkan, ja goaivun. De dan rokki. You are wet. Ei. Mun in sáhtán nohkkat go lean njuoskkas. No nii, gal dat lei. De. Gal mun goiken oalle jođánit. Oh. You dream of a river running uphill, of green shoots turning downward into the earth. Whoa. De. Dál mus lea vel guhká rested. Ja de Eikthyr. Ja mun válddán mu Eikthyra veahá go mun ollen dohko. Oaidná go mun kárttas gos dat lea Elder, dieppe, de gos lea. Joo. Ja. Joo. Dál mat dan čeapá, muhto de mun in gille beroštit čeapin. Kada. Oh, kada sa teara, baby. Joo. Dál mus lea veahá dehálaš bargu. Eanet dušše fárit. Meinet go spilla Hattan. Harkon, nie. Ai, na de gal dat oaidná. Gal mun čálán, jus na go geahččá mu stream, gal dat oaidná. Joo. Don gal beare duhkat mu várra. Ai. Vártán du vuordit rebua. Die lea boahtá Petzl ollá. Sápmelaš. Dá goit fertet leahkit sápmelaš, mas Petzl gállus, he? Na mun gal nuolan biktasiid gal ahte sáhke gal. Petzl gállus, silver tape niibavien gitta ja mii ferte ahte vel sápmelaččat leahkit. Na, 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 mielde suohpan. Gea, alit suohpan, oainnát go? Ahoi. Ana, eará beaivvi. Aha, joo, okei. Eat go mii mana, joo. Dobbelii mii galgat. Ahte nuorttas davás, dá nuorta davvelii. Mun ean go mii dáppe muhtinlágan trophy. Nei, mii dárbbašit Ancient Seeds. Ancient Seeds mun gullan. Na mun in munnje go dat. Joo, galgá leat doppe. Ai doppe? Doppe chest. O jaa. Ja dohko lea mii ovdal, ii geahččan dien riiddarit dien vuos. Mun in leat ollen nagohkas. Humaime dan birra ahte galggaime stoahkat dainna, muhto. O jaa. Na gos dat giisá? Burn their young. Mun árvidan dat galgá leat, Vai gea, ja dáppe leat alit stálut ja. Na, gal orten mii muhtin trophy, ale billes, maid vurddašin. Muhto dál han lea seed, dál lea mii ealit heaŋgá, dat ruonádiŋga. No. Gal mii váldit. Ja gal mii goddit veahá. Mun in dieđe. Na mii, go mii akkurat gávdnat, dáppe gávdnat nu olu. Mus lea goit dál Ancient Seed. Joo, maid geahččalit ne? Dáppe, válddát go, dat han válddát dan. Burn item. Bija, leago dat. Mun dárbbašan guokte vel. Guokte Ancient Seeds. Aha. Boaldá go dan, vai dohko váldit dan Ancient Seed? Joo. Na, geahččal bidjat burn item. Na, muhto dat šaddá incomplete, dat dárbbaša one, mun osa one out of three. No go, jaha. Moai dalle de ohce. Muhto mun dieđán doppe min dieđusge galgá leat. Joo, doppe lea maid. Dáppe gal dat, dáppe dat stáluhommágat. Dain dalle. Joo, dain visot dain stálu báikkiin ahte. Mun geahčan oidno go gáppe gildi makkár stálu báiki gostege. Doppe lea juoga alás, dá doppe njuolga davás. Ii, njuolga oarjjás, nuorttas. Diet lea, oainnát go. Ja gal diet dakkár, joo. Dá lea gal dušše dákterikkit. Ai, diet lea muhtin dakkár, dáppe lea bákteráigi. Ja lea veaiki, mun merken dan mu veaikki. Diet lea bákteráigi, na lea. Merken dan kártii. Gosa manan ohcat vai? No, go lea dáppe, diehko, mii lea dáppe meahcis. Mii dáppe, bohte dákterikkit, ja. Oh, ruhta. Ruđa gal, summol, hä? Jaha. Jaha. Dál boađán easka. Joo, dál easka. Voi hei, hä? Jogo lea? Mun lean okte goddán, joo. No go. Joo. Dat gal lei vaikko man álki. Dat lei vel álki. Dat lei vel, mun illá jáhkken go moai álkit gottiime. Ii de vuo mu jeara go dušše bođii vuollái, gieđavuollái ieža. Joo. Ii dan. Na, moai letne galgan Eldera goddit, ja de mii galgat vuolgit bivdit. Beassá dat ain Gáijo oaidnit makkár lea bivdit mearrarávgga. Mun sáhtán Ancient Seed farmet. Gáijo han sáhttá buktit, jus dat boahtá munno lusa veahkkin. Ei, mun galggan. Buvtte Ancient Seed go boađát. Mun galggan Eldera gohččut. Suhttadit dainna veahá. Ancient Seed. No, ja, no buvtte guokte vel. All right. Ja galggašii viesu siste leahkit dahje doppe diet snihkkenbeaŋkka lahka. Joo. Manan ala stiŋgga báldii dohko dál. Vel guhtta. Dulen. Dulen. Boađát dohko dollagáddái? Ávate. In. In. Mun galggan veahá mysterisk. De nu dohko, joo. Beasan go mun dan ala? Álgán. In mun dieđe, mun spillen PUBG. Ja go moin. Yeah! Ain nakkár, hä? Ain namma. Mun galggan geahččat manná go dás jáddadit dan, dan, dás manná jáddadit dan dan UI, dan, na ahte namma ja, galggan mun dus váldit dakkár screenshot. Hä? Diehtá, diehtá go Gáijo go dás galgá váldit eret dan user interface? Na ii oidno namma ja. Jos galgá oidnot, na ferte máppas. Asso, mun jáhkán, mu juolggit ii leat áibbas oidnosis. Ii, oainnát. Ii, mun jurddašin mun galggan screenshotta váldit, mun in hálit userit, mun in hálit oaidnit diet ikonat. Na jus mun nie dagan. Nie. Ii leat. Ii, de. Oainnát mu nama de? Oainnán nama. Oainnátgo mu nama? Juo, oainnán, oaivvi bajábealde lea namma. Oho. No, no. No, no, ja dat mun jurddašin Gáijo go oaidnit, gosa dat olle, guhkkin go lea. Vai dat ii leat vel ollen dieđusge. Mun dat Gáijo riegádit diehko mu báldii. Mis dat ean diet sulluid gávdnan, beassabehtet oidne dahkat de harpoonit. Okei. Mun gos dihte, mun ferten veahá bajás borjjastit, mun ferten ođđa fatnasa nai dahkat. Dat mis nai váilu. Mearrarávga billistii munno vuojána. Guhkkin go Gáijo lea? Gosa jávkkai Gáijo, ii gullo? Dieđán, ale. Mun dieđán dušše ahte mun sokte go tøffa bu čohkkansajit dál, dál bolle dán main mis ge. Yeah. Gosa manná, manan geahčastit, dat lea ain doppe, juo, dat lea doppe. Jus dat nohkkai, dat lea ain, mun gullen Gáijos lea beste nahkárat. Oho, oi. Mis dat manná borgulit. Oi, mii dál álggii bargat mu dihtor? Ahte mii de dáhpáhuvai? Talk to me. Juo, dál. Chat, ii, mu dál mu, mii dál juoga, ii, juoidá. Lagge. Mii ahte mu stream lagge álgá dasto. Mii dál dáhpáhuvai dáppe? Mun ádden veahá diŋggaid. Ja de heittii. Ja go mus, ahte mu streamendihtoris bođii diehtu, iCloud-diehtu. De álggii laggát. Oho. Mun streamen go Mac. Apple box. Joo, Mac. Ii, mus Mac. Dat mu bargo-Mac, man bakte mun streamen. Okei. Mun geahččalin duon mannan, vai leat mannan okta vahkku, mun geahččalin streamet ja speallat samtidig mu gaming-PC, muhto dat ii gal. No joo. Dat ii liikon gal dasa. Mun jáhkán, mun sáhtán gal ieš vuolgit viežžat Ancient City. Vai mii eat jáhke? Mii eat jáhke, ja mu olmmái gal dihtor. Gal dihtor go. Oi, jaha, jaha. Gal dat eai jávkka. Mun jáhkán manai brokkoli, he? Mun dárbbahin mannat viežžat veahá buhtes áimmu. Juo, go gájjogis báhtet ganas dat mikká, de lea brokkoli. Mun jáhkán dat Bluetooth headset. Okei, joo. Joo. Ja dat gal bohte, mii gal bures. Muhto mun máhtán dan čállit dan gullu. Dulen. Oho. Mii de dohko dárbbaš de? Doppe sáhtát giisá lihkii. Mun manan dearppa. Bážán dollanjuola ovtta bohccui, oaidnit jápmá go. Ja vel jámii. Harald, bođii Harald, joo. Oi. Bonk, bonk, bonk. Mii dat? Nugo don munnje vealggát, don leat mu ruđaid golahan. Mun gal mávssán dutnje vealggi, herregud. Ja don vealggát. Golahii mu ruđaid, osttii gállolámppu. Olmmoš osttii jus don leat stáhta, de mun lean kapitalista. Jus don leat priváhtaolmmoš, de mun lean kommunista gal. Don leat dahkan stuorra. Na lean. Dál lea, dan rájes go spellen beaivvi ja ija, de mun dahken dien. Ii. Duostat gal geahččat ja visot. Na lea gal. Go dulen oaidne. Olmmái lea veahá ovdánan dan rájes go mun ledjen maŋimus. Veahá. Ja veaiki, mus lea veaiki man ollu dáppe birra. Go oainnát mu kártta go mun lean merken daid veikkiid. Mun gal muitalin, ii leat lohpi muitalit dážii maid mii leat gávdnan. Ii leat lohpi muitalit dážii maid mii leat gávdnan dáppe. Ai, mii veaiki, veaiki ruhtiiga. Ii gal, ii gal. Ii gal dáža, na dehan vuolgá ja roggá visot. Ja, gal láhtti vel ii gal nai mehkii. Ja go boahtá Sámedikki čoahkkimii boahtá, juo, ahte muitalii min čáhcerávgga goddán. Dat ii sáhte nu politisk korrekta, dat gal min bargu lea. Pinge beahte gos dat leat. Juo, it go oainne mu kártta? Oainnán, muhto go mus lea trolla maŋis. Å ja. Oaidná gal alias dál, he? Joo. Å ja. Die. Movt don pinget? Scroll wheel deaddilit. Ale, nei, Kai jo sehkan, ii dieđe gos galgá. Ja gal birra, birra. Joo. Dá lea sullii, dá lea, Kai jo, dá lea sullii dan guovllus. Na, vai ne, Kai. Dan muitten, mun fertten borrat mu bierggu, mii lea dat. Rávgabiergu. Oažžu veaháš lasi heakka. Nie. Oaččut dat, Kai. Doallat sihtet. Dus dat lea, válden go mun? It don váldán, jo. Mun, mun ákkan dál. Ja. Nie. Dulen, jo. Na, gos dál? Dál, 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 veahá dál. Å, dál lea váivves olmmoš. Nugo. Jo. Na, maid son dahká? Voi, voi, go dat sáhtte, duođai várbá. Å, herregud. Balerti. Oi, dat lea muorra, dat ii gierdda dola, he? Várut, Avate! Avate lea min tank, muorra. Jo. Mun, várut, de boahtá diŋga. Baler, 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 siste. Mun darvánan ahte de goddu. Bessen go eret. Dál. Mun gal in dárbbaš nie olu. Hui, hölgá. Å, dat deaivá. Mun dohko dál geađgge duohkái čiehkádin, nappo lei buorre čiehká. Jo, buorre lei sáhttit mannat juoidá duohkái. Dál boahtá diŋga, várut, Avate. Mun ista neeri. Mun lean nu geavve. Geahča beare mu dali. Mus eai leat njuolat doarvái. Mus ii dárbu. Ja mun lean. Ai, dan bákti maid. Sii vel 20. Ja. Au, au, au. Buorre lea go gájat, buorre, ja mun sáhtán, ja mun vitsi birgen danne. Buorre lea oaidná gos Avate lea. Juo. Duo oaidná vigga. Dat mu tanka. Dat gal lea albma tanka. Ii gal bala. Mii gal birra, birra dál. Váro, Harald. Harald, váro. Ai, dat ii leat mun, ai, dat lea Avate maŋŋel just. Mannepa mun. Na, mun jáhkán dat lagamus, dat lea mii dahká. Inge leat. Ai jo. Kato, fertet ráhkadit dakkár pro gamer montage maŋŋel dás. Avate, sick dodges. Ja dat lea dieppe nie lahka. Ja dat lei mas dat dusa duogo. Joku son okta njuolla gai. Puhtaan blokka. Lean mus dasa neadje. Aha, álgá meni mu báhčit. Dat rávgabiergu lei vel buorre diŋga, de nie lei nugo stamina ollenge. Nei. Gohčodit manná. Dus livččii galgan leahkit dakkár screen recorder, livččet sáhttán veahá čájehit Avate perspective. Point of view, ii, mus ii leat dihtor dasa. Dat dihtor mun jáhkán dál 6, 7 jagi boaris dat. Ja, ja. Áidna maid mun lean upgraden dat grafiikkakortti, mun in sáhte geavahit 50 % das. Váldá go dat eanet heakka jus deaivá oaivái? Hä? Jo, jo, jo. Muhto lea maid nu váttis deaivat oaivái go nu guhkkin. Dus lea nu heajos bow. Nu gal lea. De! Dulen jo. Hehe, yeah. Dat lea buorre leahkit tanka, de beasat buot diŋgga váldit. Ja, ja, mun lean. Swamp key. Mus lea swamp key, ja. Mii dat dien, Avate, ii, muhto Harald, gájjat, dat mii leat spellan. Mii dat dien dahká? Na, dieinna galgá mannat swampii ja beassá sisa dieidda viesuide doppe, gos beassá irona váldit. O ja, okei. Okei, no fertet doppe de. Ja mus guokte swamp key. Mus nohke visot luođat. Nugo. Ja. Manne mus luođat. Na mus gal golle 50 luođa ise. Ja. Na mus gal buot mu njuolat vel báhcán. Ii mun gal dieđe maid dii báhčibehtet, muhto. Gii doppe oidno viehkat? Mu Avate viehká doppe jávregátti. Juo, mun ferten čuollat dál. Ja, dál lei veahkki, lean go mun mearkan dál veahkki, juo, dál lean. Ja, mun jáhkán Harald bázii veahkkin čuollat. Dáppe lea veahkki, vaikko man olu mus dás birra, ii leat go čuollat dakkár hála. Mun go in nagodan čuollat, go mun heiten. Dá lei nu. Don leat kato, don leat rikkis dakkár grunneier, mun nu. No. Juo, veahkki juohke áidna mii háliida. No juo. Eat go mii ráhkadan dan base lahka dan swamp? Ii, mii nagošii sátsi álgit sirdit, dulen, mus nu fiinna ortnet. Ii, ii, muhto eat go mii ráhkadan ge. Dan dihte mii sirddiimet, dat swamp lei lahka. Oi, na doppe lea, juo, de san lei dieid okta unna. Muhto nuppe bealde meara lea hui stuorra jeaggi. Juo, ja has vel besset dakkár čáhcerávgga goddit. Ja nuppe bealde meara lea hirbmat stuorra, dat ii lean nu guhkkin ge. Dáppe dasa veahá meara nalde bessen oaidnit dan jeakki. Ja mun gal verra gulii mannan. Home sweet home. Oh, lei maŋŋit dál dan spillas. Ja dál lea viessu, oho, lean go mun dáppe leamaš? Nugo, ale. No, mun viesu merken dáppe, mun jáhkán mun dáppe leamaš. Dát lea oaidná buorre go sáhttá merket, kártii merket juste diŋgga. Jus dat dál čuggodii. Ai, mun lean go gánnáli. Mun jáhkán mun šattan vuolgit velledit, go mun gal lean nu váiban ella mun. Ii, mii eai vuolgit ovtta čáhcerávgga goddit. Mun gal goddán ovtta čáhcerávgga nu. Ožžot go dieid scales? Juo. Juo, ožžon scales. Mun guođán čáhcerávgga bierggu deike. Ja. Vel nu, vel nu. Ja mun guođán vel daid ruđaid. Mun in jáhkán, juo, ja de ancient seeds vel. Vuorra, vuorra, ii váldde visot mu ruđaid. Na mun. Ja veahá vearu gal ferte máksit munnje. Mun sáhtán eanas lehpet. Mun basán dan veahá bierggu. Muhto giitu mu ovddas dál dan. Juo. Ja mun mun sii bierggu basán, dulen. Juo. Oaidnaleapmai, gullaleapmai, in dieđe. Oaidnaleapmai, juo. Juo, hei, hei. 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 Bija munnje veahá čuovgga dihte. Oaidná. Ja dat ii lean rievtti mielde nu váttis goddit. Hei. Gal mii vuolgit meara rastá go mii váldit mielde ovtta swamp key. Mun gal sáhtán. Ii go mun osta dás báltá? Na mun gal sáhtán mannat háhkat niska hiede. Joo. Mun vártán, mun sáhtán njuola. Leago mis feathers? Doppe lea doppe olgun dieppe áittis. Nai, dat olgun eanaš dit, duotse sávnnis. Joo. Mun sáhtán, mis, mun manan gilvit veahá rušpiid. Čoakkán. Aha. Čoakkán rušpesiepmaniid. Oh! Álgit, mus lea mu dat copper-homma lea billahuvvan, dat lea árven eallit billistan. Ja, ja. Nugo. Na lei, dás mus lei. Workbench. Ja. Dulen, jo. Ádjána go guhká workbench dahkat? Mii dat rievtti mielde dárbbašit, sa muitte mii dat dárbbašit. Workbench lea, muhto. Ii, muhto dat veaike. Veaikehommá, mii dat namma lea. Forge. Forge go lea. Forge lea. Máhtát dál? Coal. Chitin. De dat lea meinen dahkat dan rávganjuola. Ai ja, no. Ja. Dan, vai dan gávdná doppe dieid sulluin, diet sullot mat vudjot eatnamii. Just, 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 just. Dakkár mun sáhtán ohcat, ahte don diekkár chitiinna. 20 chitiinna dárbbaš jus galgá dahkat dan rávganjuola. Muorat, dat lea mu mielas. Dat leat visot muorat gollan, dat lea ain, maid leat dahkan. Dasa manne visot muorat. Dieđusge gal orru fiinnis. Mun ferten mannat veahá geahččat. Mun álgen dáhki dahkat, mun vuollái, mun dáhki, mun álgen bidjat dan Elder. Ai no. Ja. Oi, ja dáppe lea beaivi nai. No joo, tietenkin. No, dutnje mii, dat lea lahka das dahkat. Ja go bahát. Ja gal ferten áiddi dahkat dan diŋgga birra, eai bat dulen eallit. No, de gal sáhttá dahkat. Ii billis hui ala. Mus lea guhká leamaš, muhto eai leat goit dál easka billistit. Sis mun geahččen, mii leat gal mihkkege geahččan billistit. Ja, dat lea die. Die lea go ain mas go nohkon. De gal sáhtát áiddi dahkat, gal čielggas. Na, dan mu rušpegárddi, dan gilvvagárddi, dat eai lean goit viggan ge billistit. Ja. Dárbbašat go muora vai maid dárbbašat? Muora mun dárbbašin. Ja, no, vuolggán veahkkin. Dáppe lea moadde čoskka dál vel, dáppe vuolggán veahkkin veahá čuollat dutnje. Manan gurret, mun gurren oza, manan doalvut diŋggaid dohko áitái. Ja mii dat bođii? Mii? Dáppe lea gal hui veahá muorra, ii leat nu ollu, veahá. Mus gal dal lea doarvái. Okta go luhtte nu. Maid dat rievtti mielde trophyiguin galgá dahkat, mun in vel ipmirdan. Dat in leat vel mun jeargá go ipmirdan, maid trophyiguin galgá dahkat. Máhttáš dieđusge? Ja, stone. Lea die lei roskibálka dohko merrii. Na ii leat, ii leat hoavdda. Gal dat vel, no juo, sa dat. Na, ja dat trophy, ja. Ja na, trophy, ja, no, dasa don kole dahje, na, ala. O ja. Dasa doalvvut. Forge. Mii go dieđán. No, dasa lea dárbbašit ge. De go dasa gal čoaggit mii muoraid, vai? Vai njuolaid? Mun gal, mun sa čuođiin nu. Dáppe lea veahá, mus lea veahá muorra dáppe. Mus dat gal lea čuođiin nu, no, dat gal. Ja mun sáhtán forge dat dahkat, dáppe mis lea mii dat coal ja geađgi just. Na, jearrat mus, lea go mus dat coal. Lei mus vel. Ja mii dat copper dasa galggai forge. Ja. Nie. Dat mus lea fas forge. Vai henne, mun lean ožžon mirkko. Gos dat leat? Dáppe swamp lahka. Ai, ja dohko mannan, dulen ja. Mun boađán maŋŋái. Vádigusan dihte diŋgga, mun boađán. Ja dá lean galgá runna swamp. Go in geahččan dat buorre. Mii doppe lea, hä? Ii oppa gal dat vissa. Ja, mun boađán veahkkin. Unni go hen. Dáppe lea veahá várrogas dás. Dan mun gal dieđán dáppe. Dat mearra, dat mat dá leat, leech. Joo. Dál bohtet ge, dulen. No, mun gal njuiken diekko nuppe beallái. Gelbon. Nappa. Bum. No, dáppe lea jo dakko. Mii dat lea, dohko ráigi, mii dat lea? Ja dakkár čážuvaldin. Mii dasa dárbu, dárbu gosa mihkkár na mázii. Na, ii, muhto in dieđe, soaitá dárbbašit. Muhto in ipmir na, muhto deike galgá mannat. Ja čážuvaldin. Beassá gokko vulos. Máhttágo dat, gokko dat galgá vuodjut? Buokčalit, mun gal in dieđe gokko galgá buokčalit. In dieđe gal. Dieppe lea dakkár trophy open world. Á jaa. Jáhkán. Na mun áiggošin eatnama loktet, ii dat ábut eatnama loktet. Na galgá leat čážžit čuohkit, mun in dieđe, muhto galgá dat. Mun gal lean dasa juoga. Ancient tree, mii dat, ii dat čuola, mii dat lea? Na, jaa, čuollá. Ancient bark, vai mii lea. Dá lea vel mannan merrii. Bonfire, ancient bark, jaa. Dan stuorra diŋgga, mun jáhkán mu ákšu go dan stuorra. Hä? Vai. Dohko mun lihkolaš galggan loktet eatnama duon, vai na gal beassá mii gilda, mas ruoná. Mii lea ruoná. Dasa galggat loktet eatnama, hä? Na, dat ráhpaid dahkat ja duon ruoná galgá čuollat. Oi, dan galgá čuollat, jaa. Jaa. Oi dulen, na bođii dakkár ruolla. Na, mun galggan, mus veahá muorra, sáhttá ráhpaid dahkat. Mii dat makkár borrá, mii duostá borrat mu. Dulen, beahte ges manná juohke mearri. Duolle bohtet veahá duokkár stálut. Spawni. Dat maid bohtet árben dile. Doppe, dat lea bákteroggi, doppe bohtet. Masa dan ancient bark, masa dat dárbbaš, mii dainna manná snihkket. Bissuid ja. Ai. Alla bissuid. Dál lea vel stuorra lávki dat Iron Age. Ojá. Ai doppe manná bissuid dahkat. Mun gal snihkkestan dása, bijan workbencha, dieđusge. Ja. Ja de orrunna mun ja geainna dovku. No, dagat. Dulen. Ai, na goas dat ruoksat. Goas dat nu harrat. Ua lápe. Ei. Ai, dál. Gii seammá bidjá dan diŋgga láhttái, ala ma ládsen. Ahte vel ean dekkári hornesta. Sáhtát mannat. Aha, legar. Vá, du suččat. Borralle mu, se dáppe. Otan ne, don go čullet dan? Juo, dan mun gal čullen dan. Mun dárbbašin muora. Nohke muorat. Na dat vancca dahkat, mun beasan nuppe, doppe lea stuorra jeaggi. Leago dus fanas? Ja, mun dál dahkat, mun dál beasan bronze nailit dáppe. Mun dál copper nailit. Juo, dat lea mu, leago. Ii leat, dat mun gal dahkat. Mun lean go orrut mu forge. No, mun manan čuollat copper. Ja gal mun dákko, mun gal birgen dan, ahte stálut maid bohtet. Ja mun jáhkán olu duos muohta spawni. Ja ii dego, mun gal birgen. Ii leago mun gal ovdal birgen dego. Workbench lei ila guhkás dán dulen ja. Dán dahje manná, just. Dán maid máhtte mii dahkat dáppe. Just. Na, mun geahčastan duolle, oainnán ollen go dat manná ja guksáhkket, man nokko ja jávri, muhto mun gal sáhtán nagodit doppe viežžat, juo. Ja das manná hui, go ii muori veahá álgá bone gáttii, sáhtán suollá, dego. Ii dáppe gullo. Gávdno go koppera? Geahča mu kártta, oainnát. Geahča mu stream, oainnát gos veaiki lea. Dat lea gal doppe. Sáhtán čájehit dutnje. Doppe lea swamp vel dobbelis nai. Dat ii dasa nohkan, doppe lea vel dobbelis, oidno jeaggi. Jávrri duon beal vai dán gáttis? Ii, dat gátti mielde dohko. Dohko luksa, oaidná vel ain jeaggi. Dego leat geahččamin streama, mun bijan kártta, oaidná. Ja. Ai no. Dá mus dás lahka, dat mii galggašii suollá. Ai no. Ja. Ja doppe davábeal badjel. Davábeal doppe lea oalmán gáttil, jus geahččá kártta. Ja. Juo. Mun dego ranadiŋgga, mun galggan rievtti mielde dahkat. Dat mun vel, mii. Na, dola sáhtát ráhkadit ja. Just. Earálágan dola ja. There are very, very many different things. Ii leange dekkár ealli de. Ja, mii leat nu goddit. Birgen dainna. Dat ii mu, ja, de. Jáhkán ii mus berosolliin. Mii dego entrailsaiguin dahkat, mun in vel muitte riekta. Márffit. Márffit? No. Ai, muhto ferte leat dalle ruitu, hä? Ja. Just. Dat gal gánnáha dahkat, dat lea hui buorre. No. Oi. Ja. Dat lea hui álki ráhkadit go leat fal dat thistlet doarvái. Sáhttá seamma thistle, biergu ja dat čoalit. No ja. Ai, mis dál vel oktii, amma. Vuordde, mun de bohten draugr nagin soahtat. Vuordde. Beassá dáigo meaddel álggu. Ja turna čielgái vel bohte. Ii mu čeabát, niehkki. De virihtii. De, mana geahčat stream. Dál dál vállá lahka. Ja. Ean das oarjjelis, dieppe leat veaikkit. Just. Ja láhan. Ii han gávdno. Ii han bálttas jeara. Gos dat leat? Dulnnas dálot dáppe. Ja gos lean mun házzemin daid mu hommáid? Ii dat go dárbbaš nu straight dahkat, he? Ii, muhto dien, dies dat galgá leat dahkat dohko ruovttas. Mál nu straight, go dat oaidná nu, ii leat nu fiinnis oaidnit. Go fiinnis, ii leat čalbmái buorre, vuogas. Na dat lea ahte bloodbag, mii dainna manná, márfut dat gumposiid ja dekkáriid, vai? Dat vissa galgá maiddái dan márfái, mun in muitte. Juosat, maid juoidá dan ja galgá. Oi. Ja gucki, ja dat lei mii ahte vallii. Mii dainna gucki? Ja dál lea álgán gahččat. Mii? Ja, no. No, dat copper. Ja mus dál vel ollu dat blood, entrails ja dat čoalit. No ii gal. Gánnáha čoaggit visot. Visot dán spillas gánnáha čoaggit, boahtán. Resin ja dat, mii dat, čalmmit dat leat. Čalmmit dat mus nu duháhiid mielde, mun gal álggán bálkut merrii. Čalmmit han daidda portálaide. Ja dat mus gal nu olu, dat gal gávdná ollu sáigge. Dál nu olu dat salmmi, mus nu olu, ovdis ahte. Jáhkán šaddat mii dahkat ođđa áiddi, duot áidi lea veahá váttis. Nugo mii. No, no, ja. Dahkat dieid dan áiddi ja viesu gaskii. Dat lea nu álkit čuovkkadan. Ii gal mun dakkár veahá fiinna. Mus nu fiinnis dat dološ áidi, mas dakkár geađgis eanni, ja nu fiinnis. Na mun gal dušše ceggen dása áiddi, gal fiinna áiddi. Mun in nu stuora áiddi dárbbaš. Gal dat sáhtán duolle dalle veahá divustit. Ale, na mun gal boađán. Lea go mus dat muorra dahkat dása áigge, ma nu fas sáidde hált. Dál dat galgá forge leahkit. Dat mus gal, dat gal válmmas. Ojá, dat lea iste. Workbench dahkat, na diehko juosat. Yes. Ollu dus HP? Dat mus gal, mus dat rávgabiergu, dat gal vuodde vel measta 200. Just. Mus gal 110. Go lea dušše dat čielgamális ja dábálaš ruigobiergu. Nie. Muhto lei eará mas riegádit go dat eallit diehko siskkobeallái, vai bohtet go diehko? Bohtet go dat eallit sisa, riegádit go dat diehko vai miehtadahkat, dieđát go? Spawnejit go diehko siskkobeallái áiddi? Jus mun ásáldan, no mus dál gal stuora áidi. In mun jáhke spawnejit sisa. Dulen, nohke muorat. Joo. Dus lea bronsa, dáppe lea. Na, ja dat mielde ge tin. Amma, joo, na, joo. Ahte mat dulestit muoraid dáppe. Na, dieđe veahá. Dál lea gal mat čoskko dál. Dá lea jáhkán pine. Dan core wood dus. Joo. De dievai, maid mus nu olu. Vai olu muorra. Hei, hei. Ja gal buorre sáhttá áidi, mus bohccuin siskkobealde. Bohccos dat dulen alliestálu. Ii, muhto unohas dálu. Ja mus bohccuin siskkobealde áiddi, salvat dulen dálu, máhttá leat. Sáhttá vel sorret, dat sus lea ruibmasta. Ja mun lean easka, mun in gille avát álgit, mun bálkumin dušše diŋggaid. Ja mun in gille álgit. Mus lea, mun lean vel fiinnis. Nugo. Joo, mun álggii avá, mun in leat gillen, mun gal boađán gájjit sorgii. Orrunesta dieid mun nu. Joo. Na dál mus ge dál áidi, ma dál lei bas dálu diehko. Ge veahá gaskii. Ja mus okta boazu siskkobealde áiddi. Dál lei boazu, boazu gal ge. Mo mun dál lean dahkat duos. Joo. Dál dat galggan mun juo fas dan organiseret. Gos dat lea? Ai, dat lea doppe siste. Viesu siste. Dan gal šattan jáhkán organiseret. Ii leat dál áigi. Iigo mus resin nohkan, he? Ii, ja na, dál lea čuođi njeallje ruoktot. Mii dihte go dollanjuolaid dahkat. Ja go mus 70, gal de birge vel guhká. Ooze. Makkár dat ooze bomba dahkat, mun in dakkár dahkat. Ja dat eai leat heitot, dat leat oalle buorit. Nugo? Vel geavahit nu olu. Ancient bark. Mun dat vel annai. Ja, blaktas pine siskkobealde áiddi. Gal mun godden hjort. Ii bora dieid mu rušppiid. Joo, deer hide, mun dárbbašan fine wood. Mus lea 60 deer hide. In mun gal dárbbaš visot, muhto dat ii reahkká liikká. Mus lea 50 fine wood. Ai no, de mun gal, de. Mii de gal. Fine wood. Joo, joo. Dáppe lea dieppe. Muohti. Dieid gal vel bures ordnen, dáppe lea muorra ja muorra ovtta sajin, geađggi ovtta sajin ja de lea duot sánas ovtta sajin. Gosa lean dolvon mu biepmuid? Dulen, de lean fas dáppe borran. Gosa mu biepmuid lean dolvon? Ii leat dieppe. Dieppe lea resin, dieppe lea ooze. Ooze in váldde mielde olggos áitái. Dáppe lea ovtta árra sis galgá dušše siepman leahkit, muhto dat gal lea resin doppe sáhttá leahkit. Ahte dáppe dat biepmut, diehko lean bidjan dola lahka, dat lea álki bassit. Ja belle hui leakkani lasa. Nugo? Ii. Duođain. Ii, ii dan dieđe han. Belle hui leakkani. Na, dat lea suurta. De válddán deer hide mielde. Ii leat, leather scrapsaid válddán mielde. Dan tinna nai válddán mielde dohko olggos, de lea buorre duddjot. Resin mun dárbbašan. Ja, válddán mielde. Gos dat lea resin? Die. Ja, mun boađán, mun boađán. Doppe mun guđđen veaháš resin, válddán mielde dohko. No, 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 mun dagan fatnasa. Jaha. Ja das on. Workbench, gos dat galgá? Dieppe galgá. Ale daga diesa. Dieppe nu heitot vázzit olggos, vai mun lean dasa bidjan. Dieppe nu heitot beassat olggos. Gos dat galgá mus workbench? Die. Diesa gal lean dahkat, diesa. Ooze log. No, no, dat. De mun, hä, vuoi dán. Mun, ja. No, egan. Ja dáppe lea resin, ja. Dá lea mu njuola mielde, mun sáhtán addalit. Lea go áidna vai geahčat? Dulen ja. Čuožžan dasa čuovggavuhtii. No, no. Mii die lea? Dá lea rávga njuola. Nugo. Na, oaidná go dán. Oaidná go mun go nádat. No. Dulen ja. Mun jurddašin ákšu váldit. Dan mus ii leat ge ákšu. No, va dá. Geahča duolle. Dulen ja. Dán mus, go dat nie lokte dan. Mii dat dahká? Nie. Ja, just. Muhto nie mu dán. Dulen ja. Joo. Na joo, vuoi dulen. Ja mus lea go heakta čoavdda nai mielde. Joo, čoavdda galgá mielde. Mus lea biebmu dan veardde birget nugo máŋga beaivvi. Vuordde, Martin, diekkár guođđit duot čávunas, mus veahá duot čávunas báhce lummii. Guođđit visot diŋggaid maid ii dárbbaš. Joo. Dán sadjái guođđit. Ákšu, mun in goit dárbbaš čuollanákšu. Dan mun in gille váldit. Mus biebmu goit ja sarriid maid guođán dása ovtta. Mus goit honnet ja biebmu ja guobbarat ja. Dárbbahat dan maŋŋá máitet. Vai dan ákšu? Jaha. No. Pickaxe, mus lea pickaxe. Pickaxe, joo. Ja. Jaha. Vai ná dál boahtá go čáhcerávga. Beassat rávgga goddit. Ja lei. Doppe lei okta. Gos dat Rihtsem lea? Dat, na, Jiellevári várrelis. Ritsem, Rihtsem, doppe lea dat buđđojuvvon dat jávri ja dat, na, Stuorra Julev veaháš buđđojuvvon. Doppe leat buođuid ráhkadan. Ja Ritsemis lea Áhkkájávri buđđojuvvon, dat lea hirbmat stuorra jávri dál otne. Muhto ovdal dat lei unna jávri, muhto dat leat buđđon dál. Nugo. Juo. Ja doppe lei ahte 80-logus de lei gal dakkár prinsa, dat Ruoŧa prinsa lei easka šaddan gonagas. Dat galggai mahkáš vuolgit dalle sápmelaččaid guossái ja geahččat dan Áhkkájávrri, makkár dat lei maŋŋá go lea buđđojuvvon. Ja dat han lei hirbmat stuorra dáhpáhus, gonagas galggai boahtit dohko sápmelaččaid guossái ja sápmelaččat, dat lea guovllu čearru mii galggai vuodjit dan Áhkkájávrri birra, galggai vanccain, dahje fatnasiin, vanccain galggai vuodjit birra. Ja de hirbmat ságastallan doppe dan čearus, mii dat leaš, Unna čearru vai leago Sirges. Muhto doppe gal lei hirbmat ságastallan, gean sii galget bidjat ieš dan vancavuoddjin, dan fanasvuoddjin. Dat lei gal unna vanca, masa dat čáhket 10 olbmo olu. Ja doppe han lei veahá boarrásit áddjá, mii lei oaidnán makkár dat Áhkkájávri lei ovdal go buođđu bođii. Ja. Juo. Ja das lei vain, muhto das lei hui heajos ruoŧagiella. Dat máhtii dušše sámástit, ja nugo dat álggii ruoŧastit de olmmái dušše garruda. Muhto das lei nu heajos ruoŧagiella, dušše garruda go álgá ruoŧastit. Na dat lei hirbmat digaštallan, gii galgá vancca vuodjit, gii galgá gonagasa vuodjit birra. Ja juhke ahte galgá veahá nuorat olbmo bidjat geas veaháš buoret giella vai maid mii galgat dahkat. Muhto go viimmat mearridit, na gal dat ferte boađun, dat ferte de. Dat boares áddjá, mii lea olles Áhkkájávrri oaidnán, makkár dat lei ovdal go buođu bidje, juo. Na juo, na dat bođii dál beaivi go gonagas dal bođii ja dat ledje oainnát dan ádjái muitalan ahte go gonagas boahtá, don oaččut dušše buorástahttit su ja muitalit nama, muhto ale maidege jienádala. Go balle olmmái gal veahá beastá garrosániid. Juo, ja dat bođii dál dat gonagas dego su fávttaiguin ja dat su gonagasa čuovvut ja mat dat vel leat, hirbmat. Ja de boahtá son de gal kájii, de gal dohko vancastáffui. Gos čužžot dieđusge ja doppe dal dolle veahá sártniid ja doppe ledje veahá journalisttat, govvejeaddjit, aviissat ja okta rádiobargi lei. Dat lei oainnát mii báddii jiena, doppe ii lean dat TV, ii lean doppe dalle, ja okta rádiobargi lei doppe. Ja oainnát dat rádiobargi mii lea munnje muitalan dan fearána, mun ledjen oktii teáhteris, leimmet turneremin ja dat mii leimmet hoteallas go ahte dološ rádiobargi. Ja go mii doppe leimmet Västerbottenis juoste. Ja dat muitalii dan fearána. Ja dat lei reporter, dat lei rádioreporter mii lei doppe leamašan. Mii lei Ruoŧa rádio ovddas vuolgán dohko. Juo, dat oainnát muitalii dan dáhpáhusa, got dat lei. Na juo, na dat gonagas dal bođii dohko dan kája ala, vancastáffu ala ja dat gal buorástahtii ja áddjá buorástahtii su ja muitalii nama ja dal veahá nivkalii, dat ii olu jienádala, ledje oainnát su gieldán. Diehttalas olu jienádallat, juo. Ja dál go dál viimmat dal čohkkedit vancii, gonagas manai čohkkedit, dat maršálkkat ja dat su fávttat ja dat čuovvut manne čohkkedit ja. Na áddjá galggai, dat manai čohkkestit vancii ja álggii dan mohtora geaikut, dat lei gal mii galggai rohttestit. Dakkár vanca lei. Ja álggii geaikut dan bátti ja nu geaiku ja geaiku, muhto mohtor ii cahkka. Ja olmmái geaiku dan bátti ja geaiku ja geaiku ja geaiku dan bátti, muhto ii cahkka mohtor. Ja reporter, dat Ruoŧa rádioreporter muitalii, doppe gáttis gos dat čužžo olbmot, dat álge veahá dego nie savkkástallat got sii dal galget dahkat. Mii galgat ođđa vancca ja gos mii dan galgat gávdnat ja gii dan galgá viežžat ja nu ain ja galgat go mii dan ádjá veahkkin mannat ja dakkár álge doppe gáddeguoras ságastallat ja. Juo, ja nu ságastallet ja olmmái geaiku mohtora, muhto ii cahkka. Ja geaiku ja geaiku. Ja de viimmat de gonagas čuoččastii. Gonagas čuoččastii ja nie veahá nie čoddaga veahá, na de jienai dahkat, mun in muitte got mii galggai lohkat, muhto nie veahá gosai ja hui fiinna ruoŧagillii dajai ahte gal mii dal viežžat ođđa vancca, ii dát oro doaibmame. Ja juo, ja juste go dat dajai dan, de olmmái áddjá oaččui mohtora johtui. Cahkkai mohtor ja de galggai vuodját. Ja de gal olmmái oainnát sealgi leamašan dan gonagasa guvlui dan áigge, doppe geaiku dan mohtora, sealgi dohko vancca guvlui ja no geaikkui ja oaččui mohtora johtui, čohkkestii ja jorggihii ovddos guvlui, jorgalii de. Ja oaidná gonagasa ain čuožžume. Ja de olmmái dalle dadjá: Hör du kungen, för fan, sitt ner i båtjäveln så kör vi. Ja de gal gonagas čohkkedii, ii jienát maide, dat ii leat olles beaivvi jienádan maidege gonagas. Ja de muitala, de reporter muitala, ollii eahkes, ollii dohko Luleåi fas dohko rádioi. Muitala ahte manai hoavdda lusa ja lohká ahte, jearrá, got mii dal galgat dahkat go mun leamašan báddeme veahá várra erenoamáš jietnabátti dal. Ahte mus lea sápmelaš mii garruda gonagasa. Maid mii galgat dainna jietnabáttiin dahkat? Ja olmmái gal muitala, reporter, sii guhká digaštallet, galget go sii bidjat rádioi vai ii. Muhto go viimmat gávnnahit ahte mun jáhkán ahte ii leat buorre gonagassii, iige leat buorre sápmelaččaide, jus doppe lea dakkár boares sámi áddjá mii garruda sápmelaččaid. Dulen, dulen! Olge, mun dáppe gal áhkku. Gal boares áhkku, measta juoksá. Gos don leat? Mun dáppe ohcame. Oi, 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 oi! Galggat don mu veahkkin boahtit, mun vancca válddán vuolgit. Dáppe lea veahá. Mun dáppe, mun jámán, mun jámán! Vuordde geahččalit, vuordde mun boađán veahkkin dál. Dasa go. Mun boađán, mun boađán, mun boađán. Beasan go mun, dahje go mun beasan rastá. Vuordde nu geahččalit báhtarit dábbelii. Fatnasa maid ferte nie suodjalit, oba guhkes mátki ruoktot. Joo, muhto livččii buorre jus mun ain bisun heakkas. Mun boađán, mun boađán. Oh, dál lea rivgu, dál lea eará lágan rivgu. Ja nu ollu dál ja mat vel ležžet. Dál lea nohkan stamina gaskii. Mun dáppe fatnasa lahka. Mun sáhtán nukkuli vie. Dáppe lea herne hušku min fatnasa. Na, mun válddán mu viežža. Dál de jorrá dat áhkku. Ii, dál mu maŋŋái vuolgán, dál lea dulen jo. Váldá lahka mu. Boahtit deike. Dál mus stamina, mun sáhtán viehkat dohko. Gullen báhčá. Njuolla girdá su meaddel. Die mun oainnán du. Ja nu manai: sitt ner i båtjäveln så kör vi. Dál mun lean. Ii dieđe. Mus lea áhkku maŋis, de boahtá, oainnát go, rivgu boahtá. Mun gottán, áhkku boahtá. Muitte lahka boahtit alde. Oi, ále, die leakkái. Dál mun gal vel birgen dán draugriin. Áhkku lea áhkku. Ii, doppe lea, doppe boahtá, doppe boahtá áhkku. Dál mu maŋŋái vuolgán, dál boahtá. Gos de vel lea? Váldit uvssa, mii de beassat dahkat bombu. Go ii dat mana áhkku, dat ii šat boađe, dat ii čuovvul šat. Dáppe lea, ojá, don manat dien. Dat lea gal áhkku, mii báhčá njuolaid. Duo oidno čuožžume, ii leat báhčime. Vuordde mun veahkkin. Vai duot gal lei draugr, ii lean áhkku, lei draugr mas lei njuolla. Oi, oi, oi! Na, fertet goddit dan nuppi? Fertet dan goddit maid? Dál, gula. Gea dál manai čuhkkan. De riegádii ođđa. Nie. No, dál mun gottán dan. Mun válddán giissá jo. Mii doppe lei? Doppe lei Chain, Withered Bone ja Amber Pearl. Ja. Mun jáhkán mun ožžon Iron Forge, juoga, oidno juoga Forge lei. Ja. Mun jáhkán sáhtán dego Iron Forge dahkat. Ja. Dál moai sáhtte čuollat ja dahkat, fatnasa dahkat ráitti. Jaha. No niin. Ja mus ii leat, mun guđđen dan mu ákšu. Ja no, just, ii daga maide. Dál don čuolat, mun sáhtán dáppe. Veahá. Mun čuolan dan, gal don hukset dan. Joo, mun dagan dan workbench, mun in sáhte vel ráhkadit dan. Mun dárbbašan veahá eanet muora. Gottán duoid álggus, duoid guhkeme duole. Leago vel muorat? No, juo lea. Ja, mun gottán daid draugriid mat bohtet. Joo. Oi, dál lea gal njuolladraugr, várut. No, dál. Goappašagat. Čuoččo dan beađe duohken, mun gottán nuppi. Nie. De joatkke čuollat. Ja mun sáhtán workbenchi ráhkadit dása. Just det, vale. Ahte gal duoidnii. Goddii hirt. Dá leechat namma figget nala. Mun dáppe gullen nu jurusame. Duogat borret vai maid dahket? Go mun stuorra áiddi dahkat vai unna? Dahkat birra áiddi. Go mun gal hui stuorra, hui stuorra áiddi, he? Ii dárbbaš stuoris. Dat oažžu leat vaikko man unni, muhto ferte leat birra fatnasa. Ja. Ii, got dat mun galggan dohko ollet? Vai dat eai beasa ollenge duo? He? Dat eai beasa go mun dagan birra, he? Eai beasa. Muhto dat sáhtát ain duohko maid dahkat. Ja. Yeah, double leech. Ooh, I like you. Mii dál? He? Meinii go goddit du, he? Meinii go, dat gal meinii goddit. Got dat die mun duosttan mannat dohko? Ja, go mun veahkehan. Dá ii go gohta sanat tale mat. Mun gal dat viehka fatnasa ala mannan, čuođi bygget. Bissu gal dá. Sáhttá bissut, he? Ruoksa, ruoksa, dat sáhttá go dahkat. Ja. Ja, mun geahčan, eai lea oba buorre go nie oažžu. Ja, muhto dat ruoksa. Ja, oi, dat ii, ii, dat duhkanii, ja. Dá gal mii stuorra seainni dahkat. Dahkat. Oi, mii dal dá? Dat čuollá min dan fatnasa. Ai, dat lei. Divo fatnasa jođánit. Divo, divo, divo fatnasa jođánit. Nie. Lea fatnasa vuolde die. Mun manan iežat dáppe. Dáppe gal ean muorain nie dáppe. Ean mus gohčodahkii muorain, dahkat. Dál gal divvon dan fatnasa. Is it okay? Ja. Ja don meinet moai ean galgga vázzit ruoktot. Mun gal, ja, mun gal meinen. Dat lea oba mátki hernna. Dat ruoksat diet. Náhken gal mun bidjen, dat gahččá vulos. Hä? Ii. Bisui. No, no. No, no, dá. Dá lea gal veaháš gaska. Dákko soitet beassat, dan ii dieđe. Eai dat gal beasa. Eai beasa. Mun bidjen gal ovtta. Ja, de mun gottán dás muora. Ja vel de ancient bark, de gal gávdno veahá lagabun. Visot čoaggit ja sovttalehpet. No, no. No, no. Gos son moai gávdne dál dan? No moai vulge deike. Ne, doppe lea dolla. Mii dat lea? Gal váralaš. Gosa johtá? De mun galgen alan, de mun, ne, gáijogi mun galgen jeaggái. Galgá murjjiid čoaggit, gal mu. Leat go váralaččat, vai? Na joo. Muhto ii lean nu buorre heagga. Dat gal mii dego deaivat, muhto. Enne. Na, dat dolla, maid dán dolain galgá dahkat? Dáinna ii sáhte dahkat maide, dat gal lea dies. De ovtta beali. Oba guokte, jaha. Dulna goit deaivvai. Mun dán stamina. Ja go goddit. Ii. Dat spawnii fargga alde. Oi, dán dola. Ii. Jaha. Dáppe lea viessu, muhto ii leat diekkár viessu. Aha. Na joo, mii de viesu siste, go vissa giissás várra ruhta. Muhto ne gal dakkár, duoppe lea dakkár. Gol. Joo. Ja mii de uno vissa. De galgá. Joo. Go moai vulos? Dakkár, joo, dakkár mii. Aha. Ai, mas dakkár, jaha. Dul. Dušše dat swamp key, ja ferte rahpat. Jaha. Rohkkai gal beallit. Joo. Jaha, go moai vulos mahkáš? Ja mun gottán dás skeleton. Ii lean vuordimin go moai bohte. No, no, ema gam. Makkár ruollat dáppe leat? Vel dieppe leat. Vai blob gis mu gis rohkkai. Dulen. Váldá gal dus nu heakka? Joo. Dáppe ii lean mihkkege. Ai, ne dal lea maid geargat jápmit. Ii mo. Ferten vuordit dassá go vássá mus heagga. Jus ne bellai mani. Dakkár dat lea jeaggi, na, sullii seamma go čoagge láddagiid, luopmániid. Ai, mun dal dahkan. Ii mo de. Dal de munnje healing juoga. Joo. Joo. Splitte ahte munnje bealit. Jaha. De. Joo, de. Galgá mo mahkáš borrat, ovtta mii miehtime inet. Na, jus dat dárbu, dárbu. Jaha. No, vie mun dál vel álki dakkár. Jaa, čuollat dat ferte, jaha. Scrap iron, jaa. Ja bohte. Draugr. Nugo dat mii. Vuoi mii nugo. Ma doppe lea mihkkege. Doppe lea blobba. Joo, gal manan dohko mun bean duon. No. Gokko lea, ii ahpele blobba. Oi, mun jáhkán, dat lei dál, dat lei muddy scrap pile, dat lei. Joo. Go váldit, mun gal váldit daid henneha. Mii. Na dan teleportamateriála. Oo jaa. Dá ii beasa. Ei. Beassá go scrap ironiin teleporta čađa? Aa. Mii bitte fatnat sin doalus. Aha. Oho, se pipe. Ja mus ii leat čoavdda. Mun jorggan ruoktot. Gosa dalle? Ai, ojá, dat manná eanet áktii ge, mun ahte dat lea aktii manná geavahit. Dat gal manná vaikko man. Ojá. Blobba, leage. Leage. Ii galgga jápmit. Ei. Ai. Eai mu vissi ja. Withered Bone. Mii de teŋŋa gáddet dahká. Mii de plácci. Frámat. Doppe maid blobba. Ii pidä mihkkege, hä? Dá boahtá. Várut. Oi, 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 oi! Dulen. Gos dat mu dágil juoksá duol? Mun báhčán du, hä? Oainnát, sáhtán dat geavahit mu medisiinna. In dárbbaš. Dálká sáhtán bidjat. Mii dáppe lea? Go dál diet manná? Manná dás lávkkaid dahkat? Van? Lávkkaid. Aa, ii. Várut, oho, die lea olgun. Dakkár. Die lea dakkár boss. Ojá. Dá lea blobber, boahtá duollo. Oi, jaa. Juo, dál blobber boahtá, blobber. Dulen. Blobber boahtá mu maŋŋái. Hallo? Hallo? Ná, mun lean doarrume dáppe han. Gii doppe gullo? Oi! Ii, no on, is hánte. Á, nei! Blobber du duogábealde. Na mun in dieđe leago mus heal. Mus leago han. Mus de, mun in geavahan ovttage. Joo. Ii, dat manná bures. Oi, sán de ingre birra bárani. Joo. Jaa. No. Maid don leat spealame? Mun lean spealame Valheima. Mus galgá gii dál dievvat. Mun lean streameme. Mun johkán geahččat. Oi. Mus gal dievva, mus vel 270. Mus veahá geahpedit, nugo mii sáhtán bálkestit. Ja mun gal boran dan mu rávgabierggu. Leago dat Withered Bone, leago dat seastin veara? Oi, mii dieppe lei? Doppe lea ge mii báhčá njuolaid ja blobberi doppe nai lei. Ja vel de, dakkár Draugr mii báhčá njuolaid. Mii lei joba seammalágan go Minecraft. Ii Minecraft gal, muhto ahte Skyrim, mii lei. World of Warcraft. Ja muhto. RuneScape. RuneScape. Ii, dan gal lágan. Okei, veahá muitte makkár dat lei. Sáhttá nohkan njuolat. Ja dieppe lea dakkár. Ii moai gánnát goddit, moai sáhtte mannat sisa. Dan blobba moai galge leat goddit. Ja. Diet lea buhtis. Ja muhto veahá heikká goit das. Ja mis ii leat, dat lea. Doppe lea badjin, maid dat bajásgas manne. Á, dat báhčá njuola. Nii. Ja dat dii mus nohká dat ákšu nai. Á ja, scrap iron, mun sáhtán váldit. Joo, mii dat makkár dáppe guođđit? Na, čájehit. Oažžu dál 302 entrails, ii, maid guođán, hä? Joo, ja hila oažžu guođđit. De mus borre. De hila mii gal guođđit. Ii hila, muhto dan čáhppes geađggi. Ai, ii, ja. No, vai niin. Mus gal lea maid sadji, mus ii leat. Mii dierggain, dál veahá, mun čuoras lean dál. Joo. Leat de dierggain, mus ii leat sahmii. Ja. Gokko mii bođiimet? Dáikko. No ja. De gos dat munno fanas lei? Na, dat gal oaidná kárttas. Olgos dakkár riehpa, gos doppe. Ja on hieman, ja. Ai, ai, ai. Ágges doarrut, go stáluiguin. Ja no go ii vel vuoi mii gáskkii. Ii go mihkke váldin vierra. Na, bijan irona dohko fatnasa njunnegeahčái. Ó jaa. Ja Ja man. Dat bissu doppe, sihkar. Ja, joo. Mus nohkan ákšu, mun sáhtán čuollat. No. Dáppe ii leat galggat iron, dat ii leat iron dieđusge. Mun lean bidjan. Dat lea vuhccin. Ii, no, dáppe. No, yes. Ai, storage, dan dáppe lea, jahá. Javel. Apple Storage. Na galge go moai forge dahkat? Maid forge dahkat dárbbaša? Dárbbašan. Vuodju vel dat fanas. Koppera mun siis. De mun gal gávdnop. Lagabus. Ei, mun eaba galgga. Mun doppe lagabus de ruovttus. Na jo, jo, no, moai sáhtte vuolgit ruoktot. Váldit dás, mun dás vuos válddán ancient bark, válddán mielde. De beassá bumbbáid ráhkadit. Muora, muora maid gille. Okta muora dat gille váldit. Mii de vuolgit. Manne manai ožžo dái? Dušše dievva, he? Ja mun in dieđe dáppe diekko manná vurket diŋggaid. Jo. Bátnái manná vurket. Javel, mun ferten rahpat dál duoge bealde. Mun ferten. Ja mun merken dán báikki, dihte gos munno áiti lea. Jo, merket. Nie. No jo, de mun. Doppe guvlui vuoigattai ja de gal oba fiinna. Maŋŋá dat guvlui olbmot, mun lean ovdal suhkan dakkáris. Mis vai doppe viessomearka, mis vai šaddet luobbala rastát. No jo. Mii manaimet, leat mii dakkár manaimet, mii sugaimet. No jo. Sugaimet dus. Leimmet suhkat. Mun in dego vai mat orro doppe máŋggaid vahkuid. Go min akti vuolgit doppe, min mearka máŋga vahku. Máŋga. Min dál lea. Gille vuolgit stoahkat. Ii. Dál dat somá oaidnit boahtá go rávga. Dat mun in sáhte vuolgit bivdit, niin. Beasat don nai bivdit rávgga. Jo. Lean mun ovtta goddán, mun godden meara alde. Ó ja, ja manne visot dat skeaila, manne okko botnái. Ó ja. Mun geassime gáddái. Gal leat searret. Amma doppe beassá garvit dan njárgga. Jo. Just. Bealde duhtiimet mark, gos dat lea dat. Mun lean bidjan mark. Viessu. Vai viessu? Vai mii? Joo. Vai dat viessu, dat gal oaidná kárttas. Son gos mun leamaš. Ii dál leat nu guhkkin. Á, jo, ii sul leat. Sul lea dál just dat duhte. Sin nu ja. Iron. Háliidat go don dieid du dálkasiid? Má? Dieid du dálkasiid, du sánnit dálkasiid dál. Mun adden, munnje golbma dálkasa. Jo, just. Háliidat go ruovttoluotta? Joo, doallat. Jaha. Dušše klárvin sáhtát dahkat. Jo, mun gal sáhtán dahkat. Muhto gal lean dakkár, dakkár, mii son dal lea? Presidenten lei gohččut. Gos son dal? Mii dieid leat gohččut. Mii dás go bonnii lahkái. Mii galggaimet bárat albma muhtumin veahá. Ja orru. Ja orru. Lea gahččan dat du šallat. Mii de, muhto mun gal lean házzit, mun dahken de mu hommá. Oi, dat ii mearkka oidno dan ráhkadit, he? Leago billistan? Mearkka dalle billi. Ii leat. Oi, dat ii leat, dat ii rendere ná guhkás. Jo, doppe lea doarrumin dain. Dat lea huškumin. Borrat dainna veahá. Dainna veahá bargu. Ja dainna deaivá dieđusge. Asa riehpui veahá bargu. Dán workbench lea juste čuhka. Ii oinas. Mun gohta dien dohko ulsaga besse. No, helvet, dat on, ii goit, ii, dahje goit, dat ii leat bonnje lahkage. Muitte nu muhtimin dahkat. Ii gearga, vuoi. Ii dat goit, dat sakte gearge. Goit, no, ii das gearge. Lahkage. Ja lea spahkki, hirbmadit. Leago, jogo, ja. Mun lean báromat dahkat muhtimin. Mun lean gasku meara, ne láve hirbmadit spahkkit. Ai nu. Ja. Ahte mus dás gáddái billahuvai mu fanas. Ai ja, gerget divvut. Jaha. No, dál de álgá dat suddat de. Ja just, mun gal bahán, ja, dál de fanas. Ja just, jo. Mun galggan dál gávpealbmá luhtte mannalit. Doppe viežžat, vuovdit diŋggaid, mus dat ámberat ja. Mii galggalit? Eai dohko áigge vissa dálvet just. Ja on devdet. Dohko báhcen veahá vietsanit. Ja mun in dieđe, manná vurket diŋggaid. Ja. No, veahá, ja, veahá. Dat geahččá, muhtin geahččá mu hommega. Ja iron greaves, iron arrow, just. Iron axe, huntsman bow, dat lea árvin duos dat huntsman bow. Ja. Ja crafting, makkár forge mun sáhtán dahkat. Gos dat lea? Stone cutter. Forge bellows, ja mus lea chain, just det vel. Crafting station, dat gal lea dat stone cutter, dat lea maŋŋel sáhtát dahkat. Ja, ja. Just det vel. Guokte ruovddi ja. Mii dat lea mii boahtá olggos, dat lea ruovdi, hä? Jo. Mii? Jo, dat mii boahtá olggos dan, jo, válde dakkára. Válde dakkára, manná forge. Jo. Muhtin ođđa hommega dahkat, gos mii dahkat manná forge. Forge. Muhto no, dohko stone cutter. Stone cutter, ii dat nu heahti. Mii makkár dahkat. No forge, álggat hukset. Vai dat? Iron nails. Vai dat die lea, ja just det vel. Duos die vuođđodiŋggat dál doppe. Just det vel. Dán buvttán dál veahá, mus copper dál. Ja. Jo, álggos mun gal manan dáppe gurreme dáid. Veahá. Mat mus leat. Gos dál? Go mannet doppe, gos dál, gos ollt? Viehká go manná dohko. Jo, ii dat daga maide. Mat dus diŋggat vuovdit? Guokte, njeallje ruby ja. Váldetgo dáid muoraid mat dáppe siste lea? Jo, mun jáhkán válden. Mun in dieđe váldengo mun visot. Mun válden ovtta boksas. Ámberis, dáppe báhce ámberat. Ai no. Jo. Ja áiggut daid maŋŋel vuovdit. Jo. Dáppe lea ooze. Ii makkár váldit, mat ooze bomba ráhkadit. Ekkaret. Dál don bohtet dan Iron Age, dat gal lea oalle váivves hommá. Váivves? Dál don dieđát go man olu dárbbaša iron ahte oččot daid plate ja visot daid gárvvis. Oja, oja. Váivves hommá, váivves hommá. Ja mus manai 6 diimmu geargat. Ja. Oažžut plate gear. Mus lea stuorra fanas vel maid mun bargen. O ja. Mannen dohko svamppasulluide ja ráhkadin álo dohko dan, duon dan teleportta vai bessen divvut ákšu ja. O ja. Ja, ja. Ja stuorra fatnasii čáhká han olu iron. Jáhkán mun 600-700 iron čuokkái. Ja nu olu. Ja mus lea nu olu go lea, mus jáhkán gal visot gear iron. Na mun galggan ooze bomba ráhkadit. Leather scraps ja resin. Na. Leather scraps ja resin. Gos mus, gos dat mun soinitse dahke. Ii. Mus lea ooze bomba. Gal birge. Muhto deer trophy mun gal bálkes, muhto gal dieid gal oažžu nu olu illii áigge. Vaikko mus dahká, muhto viežžat, muhto veahá giissáid ráhkadit. No ma veret. Gurret dan mu hommega. Beasan vágge muoraid. Veahá giissáid gal dárbbahan. Aika dievva dat mu giisá. Ahte galggat su gáijebuohta geahččat giissáid. Mun veahá summal deavddán dohko. Ja, ja go beasai mielde dál. Dulnai. Buorre áiddi, ja mun lean dahkan. Niin. Barra lea veahá rahpat dáppe, lea meahcci veahá. Ennen mus gahčai spill. Ja. Ja oainnán mu jávkta. Mun restart. Mun son dan pine tree in huola, mun hálan dábálaš muora. Dáppe son olu pine tree. Mus lea olu core wood. 200 core wood, mun jáhkán. Ja nu oidno, dat gal oidno. Ale fuola, gal dat boahtá nohkat. Beassá veahá old school. Dáppe gal olu pine wood. Dat gal, dat gal. Dat dušše pine wood báhcá, mun in čuola de ollen, mun in dárbbat. Mun in de core wood dárbbat. Lea olu, dál gal. Na go dál dan beaivvi go mus dál lea beatnagat, besset gal dat beatnagat dan, mii namma lea gal, teleportera čađa? Dat eai beasa. Eai beasa, helge, dego son dat vulget viehkat birra. De gal son dat eai viehkat deike. Duol nie. Dat gal lea olu hommá gal. Duohta lea. Ges helge, muhto nai divvut áiddiid. Dat gal beasat. Nie. Dá mun dagan mat liige giissá dieke. Dása bijan nuvt. Duol nie. Na gal. Vai dan stonecutteriin nu hoahppu lea gal, he? Na, de lea nu hoahppu, dieđusge jus áiggut álgit dahkat dan geađgemuvrra birra dan viesu. Na gal dieđusge. Jus dan ferten veahá organiseret dáppe, válden beare olu diŋggaid mielde. Duol nie, ja maid nagan guoddit. Nie. Ai, giissá dáppe ordnestit. Nie. Ai, beare trolla, helge. Stuorra alit stállu, vai? Ii. Joo, gal dál birget dainna gal. Birge, mun in gille álgit doarrut. Ja gea, dat boahtá. Just det. Ahte doppe veltet. Ai, eappelmuora ja, just det. Duol nie, ja mus báhcá ollu ruhta. Ja. Na lea duohta. Duol nie. Mun dárbbašin 900 oastit dan maid mun osten. Mii gallan bui? Maid ostet? Nigan ahti. Dat lea dat Megingjord. Ó ja. Dat mun son guoddit 450. Ó ja, jaha, just. Okei, son dáppe, gos dat mu sarvvadiŋga dáppe. Ja, maid mun galggan seastit, diehtit. Gos dat mun, vaikko mus dáppe lea ovtta siste trophyt. Mun bijan dohko mun dakkár. Maid sáhtán dohko. Dáppe lea. Gos don dás leat váldán dan beavddi? Beavddi, dás ge, mus ii leat beavdi dáppe leamašge. Ii, lei, mun dahken dása. Ii, dás ii leat goassege beavdi leamaš. Nie. Dása galggalii ráhkadit. Šaddá buoret dat rested áigi. Ó ja. Stuolu, beavddi. Ja de vissa lea máhtta doppe dan toartnas. Galggalii ovtta deike nai dat. Ovtta, álo ovtta minuhta eambbo dan. Nu go? Rested. Joo. Ó ja. Ja mu fiinna toardna, he? Duol nie. Gal lea fiinna toardna. Mun manan toardnái veaháš orrut. Mun vuorddán dassá go čuvggoda, mii sáhttit vuolgit dan rávgga bivdit. Ja. Mun dagan dasa, dagan dáhki munnai dieke dan ođđa vissui. Dakkár, álo dasa bidjat dan muora. Vai dii gal dat bisánii diesa, na gal. Ii, ja mun de gahčan eret. Duol nie. Mun geahččalan dáhki dahkat, vai mii dáhpáhuvvá. Mun ges verro, verro, vai dieđe dakkár dáhki. Nie. Vai nie bissu go? Ruoksat, dakkár ruoksat, dakkár šattai, muhto. Amma dat ii gal viera olles dat hoaidu, he? Juste go ruoksat. Olles dat mu toardna. Amma dat ii viera. Nogai muorra, duol nie. Ja, mus lea fine wood, ja ii diet ge olu. Na go mii sáhttit boaldit veahá core wood. Boaldit. Na go eai doppe nu olu muorra doppe divnaldil jáiku. Boaldit veahá core wood. Gal dat oažžu viežžat. Oažžu veahá dan, mii lea ge dat, kola, das lea sámi sátni, mii lea ge namma, asa muittán. Charcoal. Mii das lea ge namma, vuorddes, dat lea, mii lea ge. De mii gal measta dat internehttii mannat geahčestit. Ii go lea hilla? Hilla gal lea dat mii vuordá veahá. Joo, nu lea. Mii lea ge namma, dat lea sátni.org. Kull, vai dárogillii, dat lea dat blađe dárogillii sátni gávdnat álkimus. Mii dat suomagillii? Hiili. Hiili. Joo. Guvttiin i:in, he? Guvttiin i:in. Hiili. Hilla. Dat ii leat hilla, dat hilla, dat lea, geahčastan de ruoŧagillii, kol. Dáppe lea munnos, gula, stuorra stállu. Čađđa, dat namma, čađđa lea ge just. Makkár stállu? Ja dakkár. Dat lea dábálaš stállu, vai? Ii go stuorra? Dá lea jo beassan. Na goađi sisa lea beassan. Ai, munnos go báhcán uksa rabas. Dohko beassan geađggi bokte? Oainnát go duolle, duo njárgga, mearkkadan geađgegeahčái ferte dahkat áiddi. Muhto mun dii dahkamin dáhki. Duol nie. Ii. Nie. Vai dat bissu go? Sáhttá bissut. Nie. Galggalii dá guođđit reahpena. Reahpena, na sáhttá guođđit duosa. Mun geahčan duon. Cuk. Ja dat lea mu reahpen. Juo, de bissu ge. Boahtá geahččat viesu. Doallan juo. On ain. De exposed go ii leat dáhkki. Ale ma dáhkki. Doallan juo, muhto vel joatkit dan dáhki. Oi, no, no, bargame. Go dat máhtán duosa gitta, nie de. Ui, ui, de vai sáhpán vel just. Mun, dat ii šatta mihkkege. De, dál mus bealle dáhkki. De mun sheltered. In veaje olles dáhki go válmmas. Die, nie de gal. Ruokksat, dat gal vel ruokksat ollet. Ja mus ii leat vel vierran. Ole na ja. Duot gal veahá vitnjut. Ei! Geahča dat? Dalle gal, dalle gal. Ei, ei mun čohkkán dasa, ojá, mo dán du guli čohkkát. Ojá, mun verroguuli, mun čohkkát báldii. Veahá, dat ii leat nu korona buorre, muhto. Ei, dat mus vuolla. Ei, ain go doppe geađggi alde. Doppe bohtet. Ojá, na mun lohken, just dat geađgi, doppe veahá guhkit dan áiddi. Joo. Na, fiinnis dat, go in mun dola bidjan láhttái. Ain. Dola galgá oažžut dahje bajás. Muhto you rested. Ojá, muhto mus gal rested. Mus gal lea 12, muhto dus ii leat dehe go nulla. Muhto gal juoga han. Na joo, mus han liegga bohto. Ai, na mun gal. Árnu lahka. Go ain go mun viegan, ain go dolla bohttala go mun viegan ge. Go die beasai sisa? De. Ja, mii go. Ja. Ii gus nu buorre áidi, dá bokkas biinini. Ii gus nu buorre. Jávri, jávri mielde. Ojá. Mun bijan dasa veahá. Mun ain go mun lean dáppe veahá ordnen, mun lean veahá giissáid dahkan ja. Sáhka, de mun in dáppe ođđa áitte ollenge. Lea rivttes somá. Dál mun sáhtán visot mannat boaldit dolat mu dábálaš muoraid. Muhto gal dat vulge nohkkat. No go ii meni vel mielde bivdit dás rávgga. Na, dai, no guokte. Ja dus dat gal lea guokte, joo. Gávcáge čohkki. Ojá, na manne. Joo. Aga mun manan nohkkat geahčen go spillet. Joo, mun veahá, mii han makkár dáppe farmet. Mun manan, ja mus veahá heittot viessu, die ledje neckat. Just de mii vuorttiin juolggit. Dullan ja. Mus doruid váran. Mun gal manan vuovdit diŋggaid. Ja, leago mus rušpi. Lea mus Mádde. Borrat ovtta rušppi. Dál lea sisa veahá diŋggaid. Mannat gávpeolbmá luhtte. Gosa lea dolvon biepmu, dieđe. Dies mun sáhtán rušppiid. Dáppe lea vissa mus eksa beasain. Ajá. Na mus vellecis. Duo mun goit vissa galggan guođđit dohko bajás. Beasan doppe juguid. No niin. Gos dat diŋggat, duol. Ai, no, logo gárata. Mii fölgge duohkká duohká. Dat sávnasat. Ai, mus lea cekkara nu luoja. Muorra duohko. Mii lea dábálaš muorra, hä? Ja. Dieđe lei dahje go vuolgit. No niin. Áigá. Divsii diŋggaid. Mannat gávpeolbmá luhtte. Mun in gal gille vázzit. Mun in vácce hulggi. Sai mus vissa vuostebiegga, mun gal dáhtun ollu lihkka. Lihkka veahá spillat, goftti ráhkadit spillan. Nee. Dál lei ba čáhcerávga, mus ii leat dal rávgabissu, rávganjuolla ii leat mielde, sáiti. Mii diehtit dan duosa. Guokte fine wood. Guokte, dat ii galgga ollu. Na. Lei ba dalle rávga. Na, mii leat guhkkin mearas. Meara alde. Diet lea helgara jo. Ja mus vuostebiegga. Duollenajo. Mat njorggiid. Muhto ii rohkka. Vulggiigo maŋŋái? Ii, de fas jávkkai. Mun ferten guorrat gátti. Dulna čáhcelá. Mus ii leat dat bissu ges mielde. Ja mus ii leat miehtebiegga duohko duon gáddái. Mun in sáhte. Dulnai. Muhto ii fas boađe, hä? Dál mus gal lea gáddi, dohko gáddái. Addalit gáddái. Geahčan veahá mohkkasit. Áinnas gal mii massit dan biekka. Na dál jorgala biegga. Dál lea vel vuostebiegga. Gea, dál jorgala munnje biegga. Ollen gáddái duoppe. Hä? Ferten go mun suhkat? Ferten go suhkat ahte áiggun duohko. Dovllán ja guhká gal buollet rávga. Lea buorre. Dál mun gal sáhtán fas borjasa luoitit. Dohko, mun galggan dohko. Dat lávege haljastalloin leahkit. Dás mun gal sáhtán dohko, dás juo bidjat dohko. Áiggun addalit. Na. Mus visot ruhta maid doaddit. Gáijet. Ja vel, mus vel dat leat 12 amber, oaidnit ollu go haddi. Galle ruvnna haddi dan ovddas maid mun oaidnit. Mis lei gárta dan veardde, mun vuostit. Mus ain vel máŋga surtling core, ahte measta dahkat juo ovtta portála dan váccá lusa. Ii dat sáhte gánnáhit. Aktii lea oastán dan maid dárbbašit. Su luhtte go bahán sáhttá mannatge. Dá seamma go dan. Gillo serda die dabris vuolgit. Ja. Albmás lea eallu guohtumin. Vuodjit duohko veahá dobbelii ealu. Joi, nu go haljastalloin. Ja rušppiin oaččun ollu heakka. Na sell. Die lea. Ai, ja ožžon ollu, amberiin ožžon galle ruvnna. Ei máksá Megingjord. Ai, ja die lea dat. Mii duo hiatte meik. Dieđusge. Die lea 950. Ja in muitte gal meahkki. Amber gal dan nu galle ruvnno. Muđui mis ja ii die gal gánnát vuolgit. Ja stállu vulggii maŋŋái. Leat dal nu viisát, dat lea sámi fearán muitalan dieid stáluid. Leat gusto nu viisát. Dan go dat na gal guorrat dalle dohko, ii ba rávga. Iige veaikki gaskka. Mus lea vel 30 veaikebinná, muhto man gille viežžat. Ádjánan guhká duoid veaikkiid. De mun ovdánin divvut vancca go mii riidaleimmet rávggain, dulen. Bearjadaga mii riidaleimmet rávggain, geahččaleimmet njuolain addalit, muhto ii dat mannan. Ja mii attiimet das heakka. Ja lea stállu. Das vissa ruhtu. Ja min rohkká. Jávkkai go? Dat jávkkai, hä? Vissa mun ruhtu. Máterun. Ja hele, gearggai fas jorgalit biegga. Hä? Ii die oidno, jaha. Ja mun gal manan dan gáddái. Lea gal mus 17 njuola. Lea gal muorra, stuorra muorra gieđas. Muorra, de man gille. Man birge dainna. Lea gal čoska. Lea gal čoska. Dulen nai. Na mun geahččalan gal, vai oidnet go mun Ale bora heakka mus das. In dieđe, man gal váivi. Oo, logi raka. Jaa, mun gal massen heakka. Ai. Mun han dego nu stáluiguin riidalit. Attii veahá ruđa goit dan. Vieččan veahá veaikki. Ii leat gal váldit mis dat veaikehommáge. Jalle. Málesgievdni. Just det vel. Ja beasan márfut, just. Mii dasa gáibiduvvo, málesgievdnái? Gos dat leage? Dieđusge go duola. Dinna, just. Na. Ojá. Nie. Ii dat gal birra, nu. Ja die, voi dulen. No, no, in manage dal vuos dohko vulos. Mus han lea vanca, dulen. Ja in diehtán ovdal, sáhttá vancii vurket diŋggaid. Lea gal dinna, lea. Ja in diehtán ovdal, dulen nai jo. Duohta nearven, ja, nie. Velgokko seain. Dieđusge go betsla lehket. Dat buoremus vearju, betslámpu. Oažžu go aktiveret dien vuoimmi, hä? Ii. Ii aktivere, vihtta mielde dahká dat. Hä? Ii, manan geahččat. Bohtet fas dás stálut. Vuorddán vuoimmi. Ii gánnát vissa vuordit dan olu. Lea gal máŋga veaikebinná. Smi diel mi gilda dáváskeađi. Ja bohtet vuosttaš stálut. Na. Ja go dat die geargá. Ah, dulen nai. Daga mihkkege, nagoden goddit lihkká. Dan vel, dulen, dan nohkkamusákes. Na, eŋgelleset. Mun jáhkán, mun eai na guonsa luddit. Aktiiva, hä? Ii, dulen billu. Ja, ja. Gearggan dás vuolgit, ovdal go billistit mus dán vancca. Nie, ahte sverra bidjen. Na, na, na. Gal dat buori gunttas dat mu vanca. Hä? Ja ma dat bistá. Ja ma dien nagbus vancca billistit. Ja geđggiid vel bálku, dulen nai jo. Ja, dat lea buori gunttas dat vanca, ii leat mihkkege. Ja ges vuostebiegga? Hä? Dulen nai. Ja mun lean krufta, mun lean duolle oaidnán dan jeaggebeasi, oaidnán duolle. Ja. Gal. Olliime ge otnane. Ja stálubeasi sisa, dulen nai, njuolga beasi sisa. Duo lea gal beassi duolle. Duo lea gal beassi, juo. Áigá mat maa burjai dáiddi. Godde duo stáluge, juo. Beassi gal die, juo. Geargga go lea fiervva beasi sisa, jo. Muhto de dulen nai, gal mun vel ahte, ja, ja, ja. Mus ii leat muorraid. Okei, mun muoraid bálkestin. Ja, ja. Áigge beasan olggos dás. Ja, mus han lea dáppe diŋggat. Just. De mun gal dan váccán dan. Ja mus soaitá leahkit. Dahkat nálkon. Vai geahčan galle dinna mus leat. Ja mus gal vel olu dinna. Ja maid dáppe dahkat. Mun dagan ruittu. Mii dieplit. Nie, ja de mun galggan dahkat dan málesbáđi. Nie, ja mii das, ii dáppe go dien ja forge lahka. Ja mun sáhtán forge báldii dahkat mu málesbáđi. Mun dál forge, ja galgá lahka leahkit. Ja. Ja mun sáhtán veahá dábelii dahkat. De mun bijan dien ala, oaččun fiinna mállása, dulen nai. O jaa. Gos dan diehtá? Bonfire. Jaa vel. Mun vai gos dan diehtá, ne? Ja, ja. Na man diehtán dakkára. Manan diehko gilvit. Leat gos mus dat diŋggat. Gilvit rušppiid. Dáppe. Duolle. Nie. Gilvit veahá rušppiid, go mun lean juo dáppe. Juo go nohká rušpi, jaha. Joo, joo. Ii daga mihkkege. Hei, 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 hei. No. Mis vel máŋga surtling core? Gos dat mu surtling core? Mun dagan dakkár bonfire dás. Maid dat gáibida? Ancient, fine wood, core wood. Lea gal mus dat rusttegat. Min dat oaidnit. Dáppe gal surtling core. Ii ba dakkár. Ja oidnen dan fine wood. Ja mii dasa gáibiduvvo? Ii lean diehtit. Vihtta. Ja mii oaidnit. Lea gal mus dan veardde. Lei, dulen nai. Dahká duosa vuollái. Ja na stuorra dolla. Ja vel. Dohko de diehtá? Ja, ja, na mii dat ahte vasirdit diŋgga dohko. Na stuorra dolla lea, gerda mu eai diehtedit. Nie, stuorra dolla, mii galgat makkár dahkat. Geađggi ja muora. Ahte mus veahá muorra dáppe lea. Ja dáppe lea vaikko man olu geađgi, jo. Mii galgat vuollái dahkat dakkára, he? Dulen nai jo. Galle dinna dat addá munnje? 10, ja addá ruovttoluotta visot, na dego. Veahá gurrestit dás. Ovdal go vuoibmi nohká. Nie. Jaha. Na mun ferten áhkun dal dola dahkat. Dola, mun siđan fiinna dola gáttis doppe. Na, mun dagan dál stuorra dievá. Vai ne ollegat darat. Juo. Dás vuolgit fiinnis. Galgá veahá jalget eatnama málkui. Juo, mun jalgestin, ii dat mannan. Go lea dál. Ii. Duon nai jalgestit, nu. Bidjá fiinna suinni dás, na. Á, just dat dievvágeahči. Mii dihirta nalkon, na. Nie. Nie. De mun bijan suinni. Oi, ja dat dakkár, dat dakkár ja. Ja vel. Ja ahte dat lea veahá fiinna homma, mii leat. De mii gal dahkat ná. Lea gos. Dahkat go dat dola. Ja de bidjat dola. Ja de mii bidjat duon. Nie. De! Dulen na jo. De mii gal dahkat láhtti vel ná birra. Dat lea ma fiinnis. Vuoi, lea buorre mu láhtti. Nie, de mii gal sáhttit dáiguin. Nie, mun dihten suinni. Nie. Nie. Ai, gal nu fasti. Dai, dulen na jo. Veahá viežžat ahte mis dat dieid meahkii. Jaha. Ii mii dohko čága, geahččat lea go juoga ráhkadit. Ja dál, geahččat dál maid, jaha, juste fal. Mis dat márfi, dál márfi, juste fal. Ja dasa galgá distulat leahkit, juste fal. Jaha. Juste fal. It needs to be fermented. De juste, dasa dárbbaš leat mu viinvuossii. Juste fal. Dulen na jo. Na, dego gal de min diehttit. Mus ii leat muorragiisá, dat mun giisá bidjat duosa ahte gurret veaháš. Dulen na jo. Mii diimala. Na, mun čuollastan. Mun manan veahá čuollat dáppe. Dáppe dábálaš beazi. Mun dáppe dal, ii muhto guosa. Beazi mun hálit. Gos dás dál nu olu? Ja mus ii leat bahan jagga, muhto gal mun dal vuos birgen. Pine, mun hal pine. Nie. Dat lei juste fir maid dárbbašan. Dat mun gal veahá, mun láhkán duosa dahkat veahá buoret áiddi. Leat ma dás biergu? Ai. Mus lea guokte heakka siste, mun sáhtán goddit mu bohcco. Mu áidna bohcco. Ja, mus ii dal leat workstation dás. Mun bijan duosa ovtta. Mun sáhtán háddjet maŋŋá. Dulen, go nu sohpat. Nie. De ii galgga vel ovtta vázzit, mun gal dahkan verroguoli, dulen. Mun jámán, in. Jáhkán mun jámán. Mun gal háddjen, válddán dieid muoraid, lea buorre, gal diehko ná. Ja vuollái bijan juo, ii beasa vuolgit. Gal sin diehtá. De ii guhkás beasa. Ja, mun vissa vajálduhtten bierggu, ja, ja. Dáppe sáhttá gobbariid váldit. Dohko olggos. Márffi mii váldit mielde olggos ja duonnai. Dien ja muitte mannagan ja mii dahkat. Mun rušpiin goit mun juoga ráhkadan. Ja distulit. Ja mus lehti, no, duosa barggat, nie. Ai! Ai! Dulen na jo. Mii sirdit dohko sáhttit. Oi, ja. Ei, ja. Oi. Ai, mun gal, no, mun láhtten, mun dokkara nai, dokkuri dohko. Nie. Áigá. Beaŋkka ja beavddi, juo. Fine wood ja fine wood, juo. Lea go mus dat? Gal galgá leahkit. Ai mus lea, mun dárbbašan guođđit. Geađggi ja dohko. Nie. Dohko bálkestan mun geađggi. Resin duoppe. In mun dárbbašan fine wood, in mun dárbbašan. Nie. Nie de. Mii lei gávnnas mainna galggai loktet eatnama, mii dat lei diŋggaid? Mii lei gal namma, mus galggai dat nai leahkit. Gosa mun lean dan guođđán ja čiehkan, dan mun in gal dieđe. Lea go dáppe? Ii, lea antler pickaxe. Ja gos dat lei? Mun jáhkán mun lean go nuppi vissui, mun lean guođđán. Na ii leat gal dáppe. Dieđusge váldit olggos. Jáhkán mun dohko nuppi vissui guođđán, na? De lean. Orru muitte mus dakkár. Ja mun dahken dakkár. Mii dat namma leige? Dat ahte násta nu dahkat dan. Mii dat namma leige? Hoe, fuorrá, nu leige. Ja sii dáppe nu leat. Dáppe olgun viežžat. Mun dagan fuorrá. Mus lea bahan, ja lei mus dábálaš muorra, veahá geađggi váldit. Na dagan de fuorrá. Nie. Mii dat lea? Pathen. Raise ground. Level. Ii. Mii dat lea? Ojá, mun olggobealde. Nie. Ja lei mun dahkat beaŋkka, juste, nu leige. Ai, dat lea nu, juste, mun dárbbašan dan beavddi, mun gal, juste fal, lea hirbmat oksemus dat. Dieđusge fuorrá váldit. Nie. De mun sáhtán dahkat. Boradanbáikki. Dat beavdi? Juo, table. Dalle sivtta beaŋkka ja nie. Beassá boradit. Ja mus nohká fine wood. Na, na, ii dat daga mihkkege. Ja dahkat, dat lea beaivvi dahkat. Dat lea buorre. Na, mii gal sáhttit speallat. Dat mii gal otnážii geargan. Vaikko lean. Ja dat workbench mis lei, ii, mun workbench siskkobealde. Danin dahje mannan dahkat, juste. In sáhte go 20 mu bođii. Orvan bođii. Lea go mus muorra, mus eai leat muorat go báhcán. In sáhte dahkat. Mii dál diibmu, ja 10 váile, mun gal heaittán. Buorre. De mun gal heaittán. Olu giitu dal otnážii. Ja go gáijo, sáhtán gohčodit, de mun ferten bidjat dánde. Ja de heaitit, giitu otnážii. Joo. Mun gal vissa, mun vajálduhtten gal veahá rievdadit. Mun muittán de diŋggaid bidjat dohko. Tanssimaan meidän omaan diskoomme.